Ladakh Through Ages YouTube channel གཟིགས་ས་མཛད་མཁན་ནི་རྒན་གཞོན་སྐྱ་སེར་ཕོ་མོ་ཚང་མ་ལ་ཇུ་ལེ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། དེ་རིང་དེ་ནས་ཆུ་ཊི་སྐྱོད་པ་ཡང་ང་ཁྱེན་ཐུང་ཅིག་ཁོ་རེ་ངེ་ཅག་ན་སྐུ་མདུན་ལ་མཇལ་ཆ་སི་སྐབས་ཐོབ། དེ་སང་སྔན་ལ་དེ་ནས་དགེ་སློང་མ་དཔལ་མོའི་རྣམ་ཐར་ཅིག་ང་ཆུང་ཅིག་ང་རང་ཚོར་མཁན་ཅིག་དེ་ནས་ཁྱེན་ཐུང་ཅིག་ངེ་ཅག་ཚང་མ་སྤྱན་ལམ་སྙན་ལམ་མ་ཕུལ་པིན། དེ་བོ་ལ་མ་མང་པོ་ཐུགས་ཐད་དེ་མ་མང་པོ་གཟིགས་སོག། སྟོང་བཅུ་ཞིག་ཐད་དེ་གཟིགས་ཚར་སོག། སྐྱོད་པ་སང་ན་དེ་བོ་ཁྱེན་ན་ཐུགས་ཐད་མཁན་ན་མཉམ་པོ་མཉམ་པོ་དེ་ནས་ཡང་ང་ཏང་ཆོས་གྲོགས་མ་མང་པོ་ཡིས། ང་ཏང་དེ་ནང་མང་ཆེ་ཁྱེན་ན་ང་ཏང་གཞོན་གཞོན་ནོ་ནོ་ནོ་མོ་མ་མང་པོ་ཡིས་ཁྱེན་ན་ཁྱོག་ཐོང་ན་བྱུང་ནི། དེ་ནས་ཨ་ཞང་ལེ་ད་ཡི་དགེ་སློང་མ་དཔལ་མོའི་རྣམ་ཐར་པོ་མ་བདེ་མོ་འདུག། དེ་ནང་མཉམ་པོ་དེ་ནས་སྙན་ན་སྙུང་ན་སི་ཆོ་གའི་སྐོར་ལའང་ཨ་ཞང་ལེ་རང་ཞིག་ཨ་ཟུག་ཞིག་གི་ཁྱེན་ཐུང་ཅིག་ཅོ་སེ་སལ་ན་མ་ཕན་ཐོགས་ཤ་འདུག། ང་ཞ་ཚང་མ་མོ་ལེ་ཡ་ལྟ་མ་མང་པོ་སྤ་སྤེ་ལེབ། ཨ་པ་སང་ན་ད་ང་བསམ་ད་ང་ཙོགས་ཤིག་མིག་ཅང་མ་ཤེས་མཁན་གྱི་སྙན་ན་སྙུང་ན་སི་ཀ་དེ་ཁྱེན་ཐུང་ཅོ་ཅས་པོ་ད་འཇག་པེད་མི་ཆ་སམ་ཉེ་རང་ལེ་ཧམ་པ་མ་འོང་སྤྲང་པོ་མ་ཟེར་སྤི་ལེ། ཡིན་ནང་དེ་ནས་ད་དེ་ནས་དེ་དྲ་རྒྱ་ནང་དེ་ཚང་མའི་ནང་དེ་ནས་ང་ཏང་ཝཊས་ཨེཔ་ནང་དེ་གང་མའི་ནང་མ་ཚོགས་པ་མང་པོ་འདུག། དེ་ཚོགས་པ་ངོ་ནི་ནང་དེ་ནས་མ་ན་མང་པོ་དྲི་བ་དྲི་ཡ་སལ་ལ་མཛད་དེ་རག། དེ་ནས་དོ་ར་དྲིས་ལན་རག། དེ་ནས་ཡང་བླ་མ་སྐྱེས་བུ་དམ་པ་མང་པོ་ཁག་པོ་དགེ་བཤེས་མང་པོ་གསུང་བ་མཛད་དེ་རག། མགོ་ན་མཇུག་ཅིག་ད་ཉན་ཆ་སི་སྐབས་སང་ཐོབ་པ་མི་འདུག་ཐོར་བའི་ནང་། ཡིན་ན་གཞུང་གཞུང་རེ་ཉན་གང་ཕེད་ཕེད་རེ་ཙོགས་རེ་དེ་ཟུག་རེ་མི་ནས་ཁོ་པོ་ཆ་དེ་པོ་ཆ་དེ་གསུང་བ་མཛད་དེ་ཀྱག། སྔན་མ་ཁག་དང་པོ་གང་བོ་ལ་ཡང་ཐོབ་པ་མི་འདུག། གཉིས་པ་གསུམ་པ་རེ་དེ་ཟུག་རེ་ཐོབ་པ་ན། སྐྱོད་པ་སང་ན་ཆ་ཚང་ཅིག་མ་ན་ང་རང་མ་ན་ཨི་སྙན་ན་སྙུང་ན་སི་སྐོར་ལ་ཉན་ཡིན་བསམ་པ་མ་ན་མ་ཐོབ། དེ་ནས་ང་ཏང་ཡུ་ཊུབ་ནང་དེ་ཚང་མའི་ཀ་དེ་ནས་ང་ཏང་དག་ས་ཨིན་ཊར་ནེཊ་ཀ་ལྟས་པིན་ཡིན་ན་ལེ། ལྟས་པ་ཡུ་ཊུབ་ངུ་ནི་གང་དེ་ནས་ང་ཏི་མ་ན་ལ་དྭགས་པའི་མཁན་པོ་དགེ་བཤེས་ཤིག་དེ་ཟུག་ཤིག་མཛད་མཁན་ནི་སྙན་ན་སྙུང་ན་སི་སྐོར་ལ་མ་ཏན་ཏན་ཅིག་མ་ན་གསུང་བ་མཛད་མཁན་ཅིག་མ་ན་མི་འདུག། པོ་ཙ་ཀ་དེ་ན་མ་ཁ་ཅིག་འདུག། སྙན་ན་སྙུང་ན་ནང་དེ་ནས་ཐེག་ཆེན་ང་ཏང་གསོ་སྦྱོང་ངི་སྡོམ་པ་ནང་དེ་ཚང་མའི་སྐོར་ལ་འདུག་པ། ཡིན་ནང་མ་ན་ད་ང་ཏང་དང་དེ་རིང་ཕྲུ་གུ་ན་གོ་ཤ་ཞིག་མ་ན་ཁོ་རང་ཏོག་ཏོག་ཅིག་ཙ་པིག་ཆུང་ངུན་ཅིག་མ་ཨ་ཟུག་མེད་མཁན་ཅིག་མ་ན་མ་ཐོབ། མ་ཐོབ་པ་སང་ད་ང་ཁྱེན་ནང་ཅི་ཤུགས་སི་ཀ་ངེ་ཅག་ཚང་མ་ཡི་སྙན་ན་སྙུང་ན་སི་སྐོར་ལ་ཞུ་ཡིན་ཞུ་ན། སྤྱི་ལོ་1979འི་ནང་དེ་ནས་ང་ཁྱེན་ནང་གཏིང་མོ་སྒང་ཡི་མཁར་ཞུ་ན་ད་མཁར་ལ་ཚོགས་ས་མ་ནོག། སྙན་ན་ཁོ་ཁྱེན་ནང་བྱམས་པའི་ནང་ཚོགས་ས་ནོག། དེ་ནས་གཏིང་མོ་སྒང་བྱམས་པ་ཁྱེན་ནང་ང་ཞག་མ་11་སྙན་ན་ཞིག་སྙུང་ན་ཞིག་སྙན་ན་ཞིག་སྙུང་ན་ཞིག་བཏང་ནས་ཞག་མ་11་ང་སྙན་ན་སྙུང་ན་ཟུན་སྤིན་ཉེ་རང་ལེ་ལྟུ་དེ། ད་ཆུང་ནི་ནོག་དེ་ཙ་ན་ང་11་པའི་ནང་སིལ་ཙ་ན་ཡིན་པིན། སྐྱོད་པ་སང་ན་དེ་སྙན་ན་སི་ཁྱེན་ནང་ཉམས་མྱོང་ཅིག་ངའང་ཡོད་མང་ཉུང་། གསུངས་པ་དེ་ན་དེ་སྙན་ན་སི་ཉམས་མྱོང་དེ་ཙ་ན་ག་ཟུག་ཞིག་འདུག་ག་ཟུག་ཞིག་མཛད་འདུག་དེ་ཁྱེན་ནང་ཉམས་མྱོང་ཡི་ཧེ་སབ་ཅི་ཡ་དེ་ནས་ངེ་ཅག་ཚང་མ་ཁྱེན་ནང་ཡི་མང་ཉུང་ཅིག་ཞུ་ཡིན། དེ་ནས་ཡིན་ན་མཁས་པ་ནང་ད་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་མ་མང་པོ་བཞུགས་ས་ནོག། མཁན་པོ་དགེ་བཤེས་བླ་མ་སྐྱེས་བུ་དམ་པ་ཚང་མ་ཡོད་ས་ན་ཡིན་ན་ཁྱེན་ནང་ནོར་འཁྲུལ་ནང་དེ་ཟུག་ཡང་ཆད་པ་ལྷག་པ་མང་པོ་ཡོང་སྲིད་ཅང་ཡོད། ང་དོ་ལ་ཐུར་དགོངས་པ་མ་གསུངས། དེ་ལ་ཁྱེན་ནང་ང་རྒྱབ་སྐྱོར་མཛད་དེ་ཁྱེན་ནང་འདུག་མ་འདི་ཡ་ནོག་འདུག་ཡིན་ནོག་འདུག་མ་འདི་ཡ་ནོག་འདི་ཡིན་ནོག་མོ་ལེ་བཀའ་གསུངས་ན་ཞལ་ལྟ་གསུངས་ན་ཀོ་མེན་ཊ་སི་ན་ང་སྙིང་ཐག་པ་ན་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ། སྐྱོད་པ་སང་ན་ད་སྙན་ན་ཡིན་འགྲོ་སྙུང་ན་ཡིན་འགྲོ་དེ་ནས་ང་ཏང་ཁྱེན་ནང་སྔ་ཏོག་སྔ་མོ་ན་ཁྱེན་ནང་མ་ན་མ་ན་མགོ་འཛུགས་ཆ་ནོག་ངེ་རང་ལེ། ཙམ་མི་ཀ་མགོ་འཛུགས་ཆ་ནོག་བོ་ན་དུས་ནམ་ན་ཕར་ལ་བཞུགས་ཟིན་བསམ་ནང་དེ་ནས་སྔ་ཏོག་ག་རི་4་ནང་ཕེད་ཡ་ང་4་ནང་ཁེ་བཞུགས་4་ནང་ཕེད་ན་ཡ་ཁེ་བཞུགས་ང་ཁྱེན་ནང་ང་ཏང་བཞེངས་སེ། དེ་ནས་ང་ཏང་ཡི་ཟུག་བ་གཟིགས་ན་འོད་མེད་ལ་གཟིགས་ན་ཕི་ལོ་ཨ་སྐོ་རེ། དེ་ནས་ཕྱག་གི་རི་མོ་ཤེས་ཤ་ཡོད་ན་དེ་དུས་སི་ཀ་ཁྱེན་ནང་སྔ་ཏོག་ག་བཞེངས་ས་ནོག། དེ་ཀ་བཞེངས་སེ་སྟིང་ན་དེ་ནས་ཁྱེན་ནང་སྐྱ་ལ་བཞུགས་སེ་ང་ཏང་ཁྱེན་ནང་ཞལ་ནང་ད་གདོང་ནང་ལག་པ་ནང་ད་བཞུགས་ན་ད་ཁོ་མགོ་ན་བཞུགས་ཆུ་བ་བཞུགས་ཤ་ཟེར་ནོག། ད་ཁོ་ང་ཏང་དགུན་ལ་ལ་དྭགས་དགུན་ལ་མ་དཀགས་པོ་ནོག། ཞག་དང་ཆུ་བ་བཞུགས་ཤ་ཟེར་ཁར་རྒྱན་མཐོན་པོ་ནོག། དཔེར་ན་གཏིང་མོ་སྒང་ངུན་ཙོགས་ཟེར་ན་ཆུ་དཀོན་ནི་ནོག་གྲང་མོ་ནོག། དོན་དངོས་ནི་ཀ་ཚང་མ་ཞག་དང་ཆུ་བ་བཞུགས་ཤ། དེ་མོ་དཀགས་པོ་སྐྱོད་ཐིག་འདུག་ག་ལེ། སྐྱོད་པ་སང་ཡང་ན་ཆུ་བ་བཞུགས་ས་ད་ཆ་མ་ཡན་ན་དེ་ནས་ཞལ་ནང་གདོང་ནང་ཕྱག་པ་ཕྱག་ནང་དེ་ཚང་མ་ང་ཏང་ཁྲུ་བ་མཛད་དེ་ཞབས་གུན་ཁྲུ་བ་མཛད་དེ། དེ་ནས་ག་བླ་མའི་ཀ་ན་ཁྱེན་ནང་ང་ཏང་སྙན་ན་སི་སྡོམ་པ་ཞུ་ཆན་ཡ་སྙུང་ན་སི་སྡོམ་པ་ཞུ་ཆན་དེ་བླ་མའི་ཀ་ཁྱེན་ནང་ང་ཏང་ཕེབས་ས་ཡིན་ན་ལེ། བླ་མའི་ཀ་ཕེབས་པ་དེ་ནས་བླ་མ་ཁོང་རང་ཁྱེན་ནང་སྔན་ལ་དེ་ནས་འཕགས་པ་སྤྱན་རས་གཟིགས་ཕྱག་སྟོང་སྤྱན་སྟོང་སྒོམ་མ་མཛད་དེ་དེ་ནས་ཁོང་བསྙེན་པ་སལ་ལེ་ཁོང་གཟུངས་སྔགས་བཏོན་ན་མཛད་དེ་དེ་ནས་འཕགས་པ་སྤྱན་རས་གཟིགས་ཁྱེན་ནང་ཁོང་རང་སྒྲུབ་པ་དེ་སྙན་ན་སལ་ཆ་སི་ཨོ་ཐོ་རི་ཊི་འཕགས་པ་སྤྱན་རས་གཟིགས་ཀ་བསྣམས་སེ། དེ་ནས་ཁྱེན་ན་སུ་ཟུམ་མ་མཛད་ཅན་སྙན་ན་སི་སྡོམ་པ་དེ་ཚང་མ་སྡོམ་པ་སལ་ཅེས་སི་ཕིའ་ཁོང་རང་གྲ་སྒྲིག་ཅིག་ཡོང་ཐིག་འདུག་ཨ་ལེ། འོ་དེ་ནས་ཁྱེན་ན་ད་དགེ་སློང་ཞིག་གི་ཀ་ནེ་ཡིན་འགྲོ། དགེ་ཚུལ་ཞིག་གི་ཀ་ནེ་ཡིན་འགྲོ། བླ་མ་སྐྱེས་བུ་དམ་པའི་སྤྲུལ་སྐུ་ཞིག་གི་ཀ་ནེ་ཡིན་འགྲོ། མཁན་པོ་དགེ་བཤེས་ཞིག་གི་ཀ་ནེ་ཡིན་འགྲོ། སུའི་ཀ་ནེ་ངས་འདི་སྙན་ན་བོ་ཟུམ་མ་མཛད་ཅེས་ཡིན་ན། དེ་ནས་དེ་བླ་མའི་དྲུང་ང་སྐྱོད་དེ་ལག་མོ་ལག་གཉིས་ཐལ་མོ་སྦྱར་ཏེ་ཁྱེན་ན་ཕྱག་གསུམ་བླ་མ་ཕུལ་ཐིག་འདུག། དེ་བོ་ཕུལ་ལེ་སྟིང་ནེ་དེ་ནས་ང་ཏང་ཁེ་ན་ང་ཏང་སྐྱབས་འགྲོ་ནང་སེམས་བསྐྱེད་སལ་ཐིག་དུག། སྐྱབས་འགྲོ་སེམས་བསྐྱེད་སལ་ལེ་སྟིང་ནེ་དེ་ནས་ང་ཞ་ཁེ་ན་འདི་སྙེན་གནས་ཡ་བྱུང་ན་ཤིན་ན་དེ་སྡོམ་པ་སལ་ལ་ཛད་ཟེར་བླ་མ་ཞུ་ཐིག་དུག། ཉེ་རང་ལེ་ཞུ་འ་ནོག་ལེ། དེ་ཞུ་ཙ་ན་ཁེ་ན་པུག་མེ་ལྷང་ང་ས་ཙུགས་སེ་པུག་མོ་ཅིག་ཅིག་ལྷང་སེ་པུག་མེ་ལྷང་ང་ཅིག་ཅིག་ས་ཙུགས་སེ་ལག་གཉིས་དེ་ནས་སྐྱིན་ཁེ་འདི་ཙ་ཐལ་མོ་སྦྱར་ལེ་དེ་ནས་པད་ཀུས་པ་ནང་ཉམ་པོ་དེ་ནས་བླ་མ་ཁེ་ན་སྙེན་གནས་སི་སྡོམ་པ་སལ་ཞུ་བ་ཅིག། དེ་ནས་བླ་མ་ཁེ་ན་བདག་སེ་ང་ཏང་སངས་རྒྱས་ཆོས་དང་ཚོགས་ཀྱི་མཆོག་རྣམས་ལ། བྱང་ཆུབ་བར་དུ་བདག་ནི་སྐྱབས་སུ་མཆི། བདག་གིས་སྦྱིན་སོགས་བགྱིས་པའི་བསོད་ནམས་ཀྱིས། འགྲོ་ལ་ཕན་ཕྱིར་སངས་རྒྱས་འགྲུབ་པར་ཤོག། སྐྱབས་འགྲོ་ནང་མ་ནམ་མཁའ་དང་མཉམ་པའི་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ཟེར་སེམས་བསྐྱེད་པོ་སལ་ཐིག་དུག། དེ་བོ་སལ་ལེ་སྟིང་ནེ་དེ་ནས་བླ་མ་ཁེ་ན་ཕྱོགས་བཅུ་ན་བཞུགས་པའི་སངས་རྒྱས་དང་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་ཐམས་ཅད་དང་དགེ་འདུན་བཙུན་པ་ཐམས་ཅད། དེ་ནས་ཕ་ལན་པི་ཐ་ན་བདག་མིང་ཚེ་རིང་རྡོ་རྗེ། ང་ཨིན་ན་ཡ་བཀྲ་ཤིས་སྒྲོལ་དཀར། ཚེ་རིང་སྒྲོལ་མ། བསོད་ནམས་དབང་འདུས། ཅི་རང་ངི་མིང་ཨིན་ཁན་བོ་མོལ་ལེ་དེ་ནས་སྙེན་གནས་སི་ཁེ་ན་དེ་ཆོ་གའི་ཨ་ཟུག་པོ་སལ་ལ་ན་ལེ། ད་ལེ་མཇུག་པའི་ཀ་ཁེ་ན་དུས་དེ་རིང་ནས་བཟུང་སྟེ་ཉི་མ་སང་ད་ཙམ་པ་བར་དུ་དེ་ནས་ང་ཁེ་ན་འི་སྙེན་གནས་སི་ཁེ་ན་སྲུང་བྱ་ཚང་མ་སྲུང་ཨིན། ང་སྙེན་གནས་སི་སྡོམ་པ་ཐོབ་སེ་ཙམ་སེ་དེ་རིང་ལག་གཉིས་ཐལ་མོ་སྦྱར་ཏེ་དེ་བོ་ལན་ཕོག་གསུམ་གསུམ་ཅིག་ཚང་མ་ལན་ཕོག་གསུམ་གསུམ་ལྡབ་པ་ནོག། དུས་དེ་རིང་ནས་བཟུང་སྟེ་བདག་སེ་དུས་ནས་དང་སང་ཉི་མ་སང་ད་ཙམ་གྱི་བར་དུ་ཐོ་རེ་ལ་ཨིན་ན་དུས་པོ་ཚག་པ་ཁེ་ན་འི་སལ་ཁན་ནི་གི་སྡོམ་པ་ཚང་མ་ཁེ་ན་ང་ཆག་མ་ཆུག་པ་མ་ན་ཆུག་མ་ཆུག་པ་ཁེ་ན་ང་སྲུང་ཨིན། སྙེན་གནས་སི་སྡོམ་པ། དེ་ནས་ཁེ་ན་ང་སྙེན་གནས་སི་སྡོམ་པ་ཐོབ་ཙམ་སེ་དེ་ནས་རྗེས་སུ་ཡི་རང་ནང་ཉམ་པོ་ཀུན་སློང་མ་བཟང་པོ་ནང་ཉམ་པོ་ཀུན་སློང་ཕྱིར་འོ་སེ་ཀྱག་དེ་ཙ་ན་ཞུས་ན་ཀུན་སློང་པ་ཁེ་ན་ངས་ན་ནང་ཀུ་ཡ་ཁེ་ན་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་སྐྱེད་ཅིག། བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་སྔར་ལ་ཡོད་ཁན་ཚང་མ་དར་ཅིག་རྒྱས་པར་སོང་ཞིག། མ་ན་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་ནང་ལ་མེད་ན་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་ཀྱི་ས་བོན་ཆག་ཞིག། དེ་བོ་ལ་ཁེ་ན་ང་ཏང་ད་སྔར་ལ་ཡོད་ཁན་ནི་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་མང་ཉུང་ང་དེ་ན་ཡོད་ན་དེ་བོ་ལ་ང་ཏང་ཁེ་ན་དེ་ལག་ཚུགས་ཚུགས་ཚེ་ག་ཁེ་ན་ང་ཏང་ཙག་པོ་ཞིག་བྱུང་ཡིན་ཡ་ཁེ་ན་ལུད་ནང་ཆུ་ནང་དེ་ཚང་མ་བཏང་སེ་དེ་བོ་ རྒྱ་ཞུགས་ཆ་སེ་ཐབས། འོ་ང་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་སྒོམ་ཆ་ཅི་ཟེར་ན་ཕ་དང་མ་ལ་སོགས་པ་འགྲོ་བ་དྲུག་གི་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་དེ་དོན་དུ་ཁེ་ན་ང་ཏང་སྙེན་གནས་སི་སྡོམ་པ་བཟུང་ཆ་སོ་ཁེ་ན་ཀུན་སློང་ནང་དེ་ཚང་མ་ཁེ་ན་མ་བཟང་པོ་ནང་ཉམ་པོ། དེ་རིང་བླ་མའི་ཀ་ན་སྙེན་གནས་སི་སྡོམ་པ་ཐོབ་པ་ཅིག། དེ་ནས་ཡང་བཞེངས་སེ་བླ་མ་ཁེ་ན་ཡང་ཕྱག་གསུམ་ཁེ་ན་ཕུལ་ལེ། དེ་ནས་དེ་སྙེན་གནས་སི་སྡོམ་པ་ཁེ་ན་འོ་ཙོགས་ལ་བླ་མའི་ཀ་ན་ཐོབ་སྟེ་དུག། ད་སྙེན་གནས་སི་སྡོམ་པ་སལ་ཆ་སུ་སལ་ལ་ཉན་ན་ནོག་དེ་བླ་མ་ཞུ་ན་དེ་བོ་ཁེ་ན་དགེ་སློང་ཨིན་འགྲོ། དེ་བོ་ཁེ་ན་དགེ་ཚུལ་དབང་ཨིན་འགྲོ། དགེ་ཚུལ་ཨིན་འགྲོ། ཐ་མ་མ་ན་སལ་ཁན་གྱི་མ་ན་མ་ཐོབ་ན་དེ་ནས་ཀུན་རྫོབ་སྤྱོད་པའི་དགེ་བསྙེན། དགེ་བསྙེན་སྡོམ་པ་སྔ་ཀ་སྲུང་བ་མཛད་ཁན་ནི་དགེ་བསྙེན་ཡོད་ན་དགེ་བསྙེན་ནི་ཀ་ན་ཁེ་ན་སྙེན་གནས་སི་སྡོམ་པ་ཁེ་ན་བཟུང་ན་འགྲིག། བཟུང་སེ་ཡོང་ཐིག་དུག་ཡིན་ན་ལེ། སྐྱོད་པ་འོ་དེ་བོ་ཁེ་ན་ད་འདི་སིལ་ཀ་ཁེ་ན་དེ་ནས་ད་རེས་ང་ཏང་སྔ་ཏོག་བཞེངས་ཁན་ང་ཏང་ཆ་ཡི་ཀ་ན་རི་མོ་ཤེས་ཀ་ལེ་དུས་ན་བཏང་ཁན་གྱི་རི་གུ་བ་ཉི་མ་ཙིག་ཤར་ར་དང་སྔར་ལ་ཁེ་ན་དེ་ནས་འི་སྙེན་གནས་སི་སྡོམ་པ་ཁེ་ན་མེད་ཁ་མ་བཟུང་དགོས་ཟེར་ཀྱག། ཉི་མ་ཤར་རེ་སྟིང་ན་ཡང་སྡོམ་པ་མེད་ཟེར་ཐིག་དུག་ལེ། སྐྱོད་པ་ཅི་ཅིག་ད་དེ་བོ་ལུང་ནེ་རང་ལེ་སྙེན་གནས་སི་སྡོམ་པ་ནན་ཆ་སི་ཚིར་ཁ། སྐྱོད་པ་ད་ཡིན་ན་ཁེ་ན་སྙེན་གནས་ཡན་ལག་བརྒྱད་པའི་ནང་ཁེ་ན་སྲུང་བྱ་ཅི་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་ན་སྲུང་བྱ་བརྒྱད་ཡོང་ཐིག་དུག་ཡང་། སྲུང་བྱ་བརྒྱད་པོ་ཅི་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་ན་དང་པོ་དེ་ནས་སྲོག་མི་གཅོད་པ། སྲོག་མ་ན་མི་གཅད་ཅེས། སེམས་ཅན་ནི་སྲོག་ག་འཚེ་བ་མེད་ཁན་མ་ན་རྩ་མ་ན། སེམས་ཅན་ཞུ་ན་ཁེ་ན་དེ་ནས་བུ་ཚིག་ཨིན་འགྲོ། ཆུང་ཨིན་འགྲོ། རང་བུ་ཨིན་འགྲོ། མ་ན་དེ་བ་བུ་ཚིག་ཨིན་འགྲོ། དེ་ལའང་ཁེ་ན་སེམས་ཅན་སྲོག་ག་མ་ན་འཚེ་བ་མ་ན་སྐྱོད་འགྲོ། འཚེ་བ་མ་ན་མི་བཏང་ཅེས། སྲོག་མི་གཅད་ཅེས་ཟེར་ནོག། ད་དེ་སྲོག་མི་གཅད་ཅེས་པོ་ལོ་རང་ངི་སྲོག་མི་གཅད་ཅེས་ན་ཡང་གཞན་མ་པེ་ནེ་དང་སེ་དོ་བ་སེ་ངའི་ས་བ་ཁེ་ན་ཁང་ཁེ་ན་ཆུ་དང་ཁེ་ན་བུ་སང་དེ་བའང་མེད་ཁན། པེལ་ཀུལ་ཐག་ཆོད་དེ་ཁེ་ན་སེམས་ཅན་ལ་ཁེ་ན་ཀ་ཟུག་བའང་མ་ན་སྲོག་གཅད་ཅེས་སི་ཁེ་ན་དེ་ལས་པོ་མ་ན་ཨེག་དམ་ཀ་ག་ད་ཁེ་ན་སི་ཨ་ཟུག་ཡིན་ན་སྡོམ་པའི་ནང་གཅིག། གཉིས་པ་ཁེ་ན་དེ་ནས་རྐུན་མ་མི་རྐུ་ཅེས། ད་རྐུན་མ་མི་རྐུ་ཅེས་ཟེར་ན་དེ་ནི་མ་ཁོ་རང་མ་ན་ཞུན་དག་དེ་ནི་ང་ད་སྡོམ་པ་སྲུང་དགོས་ས་ནོག་ཨ་ལེ། མ་ཐ་ན་ཁེ་ན་ཁབ་ན་སྐུད་པེག་ཙ་ཡང་མ་བྱིན་པ་མི་ལེན་ཅེས། མི་ན་ཁོ་རང་མ་ན་མ་ད་དམ་པོ་ཡོང་གོས་སོང་། གཉིས། དེ་ནས་གསུམ་པ་ཁེ་ན་རྫུན་མི་ཐང་ཆ་ཁེ་ན། རྫུན་མི་ཆོས་བླ་མའི་རྫུན་ཙོགས་དེ་ཟུག་ག་ད་ཐང་ད་མི་ཆོས་བླ་མའི་རྫུན་ཟེར་ན། ད་དེ་འོ་ད་ཁེ་ན་དགེ་སློང་གྲྭ་པ་དེ་ཟུག་རེད། མཁན་པོ་རེད། དེ་ཟུག་རེད། མི་ནི་ང་ད་དང་རྒྱུ་ཡང་ཅི་ཡོད་པ་མི་སོ་མི་ཆོས་བླ་མའི་རྫུན། རང་བཞིན་ནི་སུ་ཁེ་ན་རྫུ་འཕྲུལ་མེད་ན་རྫུ་འཕྲུལ་ཡོད། ང་ཤེས་མ་ཤེས་ན་ཤེས་སེད། ང་ཤན་པ་མ་བཏང་ན་བཏང་སྤིན། ང་ཁེ་ན་ཕ་ལང་གི་མ་ཆོས་ན་ཆོས་སྤིན་ཟེར་མཁན་ཙོགས་སེ་དེ་རྫུན་བཏང་སྟངས་ནོག་པ། འོ་དེ་ཙོགས་སེ་རྫུན་ན་བཏང་མཁན་ཅིག་མ་ན་རྫུན་ཕྲ་མོ། རྫུན་ཁེ་ན་བཀྲ་ཤིས་རྟགས་བརྒྱད། རྫུན་པ་ར་པི་ཀྱོག་རྫུན་ནག་པོ་དགུ་འཛོམས། ག་ཟུག་གི་རིགས་སི་རྫུན་མ་ན། རྫུན་མ་ན་མུ་ཡུ་དི་རྫུན་ནི་རིགས་མ་ན་མི་སལ་ཆ་ང་ཏང་གསུམ། དེ་ནས་བཞི་པ་ཁེ་ན་དེ་ནས་ང་ཏང་མི་ཚངས་སྤྱོད་པ། འོ་ད་ང་ཏང་ལུས་སི་འབྲེལ། ང་ཏང་ཁེ་ན་བུ་ཚ་བུ་མོ་ན་མཉམ་པོ་ཁེ་ན་འབྲེལ་ཟེར་མཁན་པོ་མ་ན་བིལ་ཀུལ་ཁེ་ན་སི་ཡིན་འགྲོ་ཡ་ཡུང་ན་ཟིན་ནོ་དེ་རིང་ང་ཁེ་ན་བིལ་ཀུལ་ཆོ་བ་མ་ནོག་ད་ལེ། དེ་བས་ན་ཁེ་ན་ང་ཏང་དགེ་བསྙེན་དེ་བཞུགས་ཟེར་ན་གང་འོ་ནི་བསྙེན་གནས་སི་སྡོམ་པ་བསྙེན་གནས་སྲུང་བ་མཛད་དེ་ན་ཡིན་ན་ཟོ་རང་བཞིན་ནི་དགེ་བསྙེན་ནི་སྡོམ་པའི་ནང་མི་ཚངས་སྤྱོད་པ་ཟེར་རེ་མི་སྤྱོད་ཆ་ཟེར་ན་ང་ཏང་ན་མ་ནང་མག་པ་ག་ཁེ་ན་བཞིན་མད་ཀྱི་སི་ན་ཁེ་ན་དེ་ནི་ལུས་སི་འབྲེལ་བོར་ནང་ཁེ་ན་དགེ་བསྙེན་ནི་སྡོམ་པ་ཤོ་ལ་མེད་མོལ་འདུག་པ། ད་ཨི་བསྙེན་གནས་ལ་བཞུགས་པའི་དུས་ལ་དེ་ནི་ན་མ་ནང་མག་པ་ཡིན་ནང་དེ་བསྙེན་གནས་སི་སྡོམ་པ་སྲུང་ནམ་སེ་བཞུགས་སི་དུས་ལ་ཁེ་ན་དེ་ནི་གཟུགས་འབྲེལ་ལུས་གཟུགས་སི་འབྲེལ་ཁེ་ན་བིལ་ཀུལ་མ་ན་ཡོང་དགོས་ས་མེད་ཀྱག། དོ་བ་སང་མ་ན་ཡིན་ན་ཟོ་ང་ཏང་སེམས་པའི་སྤྲུལ་ནང་ཁེ་ན་དོ་ཙོགས་སི་སྤེ་ར་ཡིན་མ་ན་མི་ཁྱོ་བ་མི་མཛད་ཅེས། སོ་མ་ཨི་བཞི་ཁེ་ན་ང་བསམ་ན་དེ་ནས་མ་ན་ཁོ་རང་ས་སང་ཁག་ཤ་ཁེ་ན་ཨི་སྲུང་བྱ་བཞི་ཡིན་ཐིག་འདུག། ད་དེ་ཐིག་ན་དེ་ནས་ཡང་ཅི་འདུག་ཟེར་ན་ལེ་དེ་ནས་གདན་མཐོན་པོ་ཨ་མི་བཞུགས་ཤ། གདན་མཐོན་པོ་ཨ་མི་བཞུགས་ཤ་ཟེར་ན་ང་ཏང་ག་གདན་འདི་ཀ་བཞུགས་སེ་ཁེ་ན་བསྙེན་གནས་སི་ཁེ་ན་ང་ཏང་ལགས་སེ་དེ་ཁོ་ང་ཏང་སྡོམ་པ་ཞུས་དེའོ་ཡིན་འགྲོ་ཡ་ཡིན་ན་ཟོ་བསྙེན་གནས་སི་ཆོ་ག་ངོ་ཏོ་ན་ཛ་ཙ་ན། དེ་ནས་གདན་པོ་ཁེ་ན་མང་མེ་ཀ་བཞུགས་ཤ། ད་དང་དེ་རིང་དུས་ད་ཡིན་ནོག་པ་ཀུར་སི་ནང་སོ་ཕ་ནང་ད་མི་འདྲ་མི་འདྲ་ལོ་དེ་ཀ་བཞུགས་སེ་དེ་ནས་བསྙེན་གནས་སི་དེ་ཚང་མ་ཆོ་ག་ནང་དེ་ཚང་མ་ས་ལེན་དེ་ཚང་མ་སྡོམ་པ་ལེན་ཟེར་ན་འོ་དེ་འགྲིག་ཡ་མེད་ཀྱག་ལེ། མཐོན་པོ་སང་མཐོན་པོ་ཁེ་ན་ཙམ་ཞིག་ཡི་ག་འདུག་ཉན་ནེད་མོལ་ན་དེ་ནས་སྡོམ་པ་གང་ཨི་ཨ་ཟུག་གང་རྐང་གང་། རྐང་གང་ཟེར་ན་ང་ཏང་ཏྲེ་མོ་ན་ཏང་སྐན་ཨི་གོ་ཚག་པ་རྐང་གང་ད་1་ཕུད་ཟེར་རང་ཡ། དེ་བ་སང་མཐོན་པོའི་གདན་ནི་ཀ་མ་ན་བཞུགས་མི་ཆོག། དེ་ནས་གདན་དམའ་མོ་ཡོད་ནང་ད་དེ་ཀ་ཀོ་ཤན་ནང་ད་དེ་ཀ་ཁེ་ནང་ད་ང་ཏང་ས་ལི་ནང་ད་ང་ཏང་དེ་ཀ་གཙུག་གདན་ནང་ད་ང་ཏང་ཁ་གདན་མུན་དོ་མ་ན་རྒྱས་པ་རིན་ཅན་ཟབ་ཅན་ཟབ་ཟབ་ དེ་མོ་མ་ན་རིན་ཅན་དུའང་ཏིག་མི་ཆོག། མ་ན་ཁོ་རང་སིམ་པལ་དགོས་ས་ཀྱག་མ་ན་གདན་བ། དེ་བ་སང་ཁེ་ནང་བསྙེན་གནས་ག་བླ་མ་བསྙེན་གནས་སི་སྡོམ་པ་སལ་ལེ། དེ་བླ་མའང་བསྙེན་གནས་ཁོ་རང་བསྙེན་གནས་ལ་བཞུགས་ཟེར་ན། དེ་ནས་སྡོམ་པ་སལ་ལེ་དུས་ལ་ཁེ་ནང་དེ་བསྙེན་གནས་ཟུམ་མཁན་སྡོམ་པ་ཟུམ་མཁན་ངུ་ན་སང་ལྟ་ག་ཙ་པིག་མཐོན་པོ་བཞུགས་སེ་དེ་ཚང་མ་སལ་ལེ་སྟིང་པོ་ན་བབས་སེ་ཁོང་རང་ཁེ་ན་ཟི་ཁོ་རང་ཆོ་ག་སལ་ཐང་ཡོ་ག་མེ་ནི་མི་ཆོག་མོལ་ཏིག་འདུག། སྐྱོད་པ་ཙང་འོ་དུ་གདན་དམའ་མོ་བཞུགས་ཤ་སྤོ་ཁེ་ནང་དེ་ནས་ལྔ་པ་ཡིན་ནོག། དེ་ནས་དྲུག་པ་ཁེ་ནང་ཤི་གཏོང་ཟེར་ན་ཁེ་ནང་ང་ཏང་དེ་ནས་ང་ཏང་དག་སེ་སེན་པར་ཕིའུམ། པར་ཕིའུམ་ཙོགས་དེ་ཟུག་ང་ཏང་གཟུགས་པོ་ཁེ་ནང་དེའོ་ཁེ་ནང་མ་ན་འགྲིག་ག་མ་ནོག་ཅིག། གཉིས་པ་ཁེ་ནང་དེའོ་དྲུག་པ་སོང་པར་ཕིའུམ་ཁེ་ནང་མ་ན། སེན་ཟེར་ར་ཙོགས་པར་ཕིའུམ་ཟེར་ར་ཙོགས་དེ་རིགས་ག་ཁེ་ནང་དྲི་ཡ་ཁེ་ནང་ང་ཏང་ཆགས་ཤ་ཞོ་ནོག་པ། དྲི་ཡ་ཆགས་ཤ་འདི་ཀ་ང་ཏང་འདུག་ཟེར་ན་འདི་ལྟོ་ལ་ཁེ་ནང་ཡང་ཅིག་ཅིག་བསྙེན་གནས་ལ་བཞུགས་ཟེར་ནོག། དེའོ་ཁེ་ནང་པར་ཕིའུམ་ཅིག་མ་ཞིམ་པེག་བཏང་ཟེར་ན་དེའོ་ལ་ཨ་ཊྲེག་ཆ་ཆ་ང་ཏང་ཌིས་ཊྲེག་ཆ་ཆ་ཟེར་ནོག་པ། ང་ཏང་ཁེ་ནང་དེ་ང་ཏི་བསམ་པ་ཁེ་ནང་ཁོའི་ཀ་ཆ་ཆ་དུ་འོ་དོ་ཙོགས་ལ་ཁེ་ནང་ང་ཏང་དག་སེ་དྲི་རིགས་དྲི་མའི་རིགས་དྲི་མ་ཞིམ་པའི་རིགས་ཙོགས་པར་ཕིའུམ་ཙོགས་དེ་ཚང་མ་མ་ན་ཆོག་ག་མེད་ཀྱག། སྐྱོད་པ་དྲུག་སྐྱོད། བདུན་པ་ཁེ་ནང་དེ་ནས་སྟག་སྐྱེས་ཨ་ལི་རྒྱན་ཆའི་རིགས་པོ་ཁེ་ནང་སྟག་ཆོ་མོ་ཡིན་ན་སུ་ན་ལེ། གསེར་གཡུ་བྱུ་རུ་མུ་ཏིག་ད་དེ་ན་ཨ་ཟུག་ཁོ་རང་དེ་དཔེ་ཆའི་ནང་ཨ་ཟུག་ཟེར་རེ་འདུག་པ། ཕྲེང་བ། ཕྲེང་བ་ཟེར་ན་ཕྲེང་བ་ཟེར་འདུག་པ། ད་མུ་ཏིག་གི་ཕྲེང་བ་ཡིན་འགྲོ། གཡུ་བྱུ་རུའི་ཕྲེང་བ་ཡིན་འགྲོ། ད་ཅི་ཕྲེང་བ་ཡིན་ན་གསེར་གྱི་གཏོང་ཡོད་འགྲོ། ང་ད་གའུ་ཟེར་ར་ཙོགས་དེ་ཟུག་ནམ་ཅོག་ག་རི་ཟེར་ར་ཙོགས་དེ་ཚང་མ་ཁེ་ནང་ལོ་ཀེཊ་ཟེར་ར་ཙོགས་དེ་ཚང་མ་ཁེ་ནང་དེ་ནས་བསྙེན་གནས་སི་དུས་སི་ཀ་ནམ་ཉན་ན་མེད་ཀྱག། དེའོ་ནམ་ས་མ་ནོག་མ། དེ་སྟིང་ན་ཁེ་ནང་དེ་ནས་མཇུག་པོ་ཁུ་རི་ཀ་དེ་ནས་གར། རྩེས། གླུ། དེ་ནས་ང་ཏང་ཁེ་ན་མིའུ་ཟིག། དེ་རིགས་པོ་གང་མ་ཁེ་ན་དེ་ནས་ཁེ་ན་སི་ན་སྡོམ་པ་ནེ་ན་ནེ་དེའོ་ལ་ཁེ་ན་ལག་ལེན་མཛད་དམ་ལག་ག་ཉམས་སམ། གླུ་མི་སལ་ཅས། གླུ་མི་ཉན་ཅས། རྩེས་མི་སལ་ཅས། རྩེས་ལ་མི་གཟིགས་ཅས། ལྷིང་འུ་ཙོགས། ཀོ་པོང་ཙོགས། དེ་རིགས་དམ་ན་སུར་ན་ཟེར་ར་ཙོགས། དེ་རིགས་པོ་གང་མ་ཁེ་ན་རྡུའང་མི་ཆོག་ཅས། ཉན་ན་མི་ཆོག་ཅས། ཡོད་པ་ཨི་བོ་ཁེ་ན་དེ་རིགས་བརྒྱད་སྐྱོད་ཊོ་ཊལ། སྲོག་མི་གཅད་ཅས་ནང་གཅིག། རྐུན་མ་མི་རྐུ་ཅས་ནང་གཉིས། རྫུན་མི་གསུང་ཅས་ནང་གསུམ། ལོག་གཡེམ་མི་ཅོ་ཅས་ནང་བཞི། དེ་ནེ་ང་ཏང་ཁེ་ན་ད་གདན་མ་མེད་ཀ་བཞུགས་ཅས་ནང་ལྔ། དེ་ནེ་ང་ཏང་ཁེ་ན་སེན་པར་ཕིའུམ་སོགས་དྲི་མ་དེ་ཚང་མ་མི་སལ་ཅས་ནང་དྲུག། དེ་ནེ་ཁེ་ན་རྒྱན་ཆ་ནང་དེ་ཚང་མ་མི་བཏགས་ཅས་ནང་བདུན། དེ་ནེ་ང་ཏང་ཁེ་ན་དག་ས་རྩེད་གླུ་ནང་དེ་ཚང་མ་མི་ཉན་ཅས་མི་གཟིགས་ཅས་ནང་བརྒྱད། ཨི་བརྒྱད་པོ་ཁེ་ན་དེ་ནེ་ཁེ་ན་ཡན་ལག་བརྒྱད་པའི་སྲུང་བྱ་ཡིན་ནོག། ཁེ་ན་སི་ཡ་སྲུང་ན་སི་སྡོམ་པ་རྣམས་སེ་ཏིང་ན་དེ་བོ་ཁེ་ན་མ་ན་ཆོག་ག་མ། སྐྱོད་པ་ཙང་དེ་ནེ་དེ་ཏིང་ན་ད་ཆོ་ག་ཅི་སལ་ལ་ནོག་ཟེར་ན། དོན་དག་པོ་ཁེ་ན་དགེ་སློང་མ་དཔལ་མོའི་རྒྱུད་ན་ཡོང་ཁན་ནི་ཨི་ཁེ་ན་སི་ཚིར་ཀེ་ན། དེ་ནེ་དུས་རྒྱུན་སྔ་ཏོག་ན་ཕི་ཏོག་ཚག་པ་ཁེ་ན་ང་ཏང་ཁེ་ན་བསྙེན་པ་ནང་དེ་ཚང་མ་དེ་ནེ་སུས་བཏང་ནོག་ཟེར་ན། དེ་ནེ་ཕྱག་སྟོང་སྤྱན་སྟོང་འཕགས་པ་སྤྱན་རས་གཟིགས། ཕྱག་སྟོང་འཁོར་ལོས་བསྒྱུར་བའི་རྒྱལ་པོ་སྟོང་། ཕྱག་སྟོང་པོ་ཁེ་ན་ང་ཏང་འཁོར་ལོས་བསྒྱུར་བའི་རྒྱལ་པོ་ཐམས་ཅད་ཀྱི་ཕྱག་ཡིན་ཟེར་ནོག། སྤྱན་སྟོང་སྐལ་པ་བཟང་པོའི་སངས་རྒྱས་སྟོང་། སྐལ་པ་བཟང་པོའི་སངས་རྒྱས་སྟོང་ཡིན། ཕྱག་རེ་རེ་ཀ་སྤྱན་རེ་རེ་ཡོད་ནོག་པ་ལེ། དེ་རེ་ཕྱག་སྟོང་སྤྱན་སྟོང་འཕགས་པ་སྤྱན་རས་གཟིགས་ཁོང་ཁེ་ན་རང་བཞིན་ནི་སྙིང་རྗེ་ཙམ་ན་སྙིང་རྗེ་ཁེ་ན་རང་བཞིན། འདས་པའི་སངས་རྒྱས་དང་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་ཐམས་ཅད་ཀྱི་ནང་ཙམ་ཅིག་ཡོད་ཀ་ནེ་ཁེ་ན་སྙིང་རྗེ། བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་སི་སྙིང་ཁུ་ཁེ་ན་དེ་ཚང་མ་བསྡུས་བཏང་སེ་དེ་འོ་ང་ཏང་རྫོགས་རྫོགས་ཀ་གཅིག་གཅིག་ཅོས་བཏང་ན་དེ་ནེ་འཕགས་པ་སྤྱན་རས་གཟིགས་ཡིན་ཀྱང་། མ་འཕགས་པ་སྤྱན་རས་གཟིགས་སངས་རྒྱས་དང་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་ཐམས་ཅད་ཀྱི་ནང་ཡོད་ཁན་ནི་སྙིང་རྗེ་ཚང་མ་ཁེ་ན་ཟླུམ་ཁྱོང་སེ་རྡོག་རྡོག་ཅོས་སེ་གཅིག་གཅིག་ཅོས་སེ་ཁེ་ན་ང་ཏེ་མདུན་ལ་ནོག། ཡོད་པ་ང་ཏང་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་སྒོམ་ཆ་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་རྒྱུད་ལ་སྐྱེ་ཆ། དེ་ཕི་ཡ་ཁེ་ན་ང་ཏང་ཁེ་ན་དུས་རྒྱུན་འཕགས་པ་སྤྱན་རས་གཟིགས་ཁེ་ན་སྒོམ་མ་ད་ནོག། ད་ཨི་ཁེ་ན་སི་ཆོ་གའི་ནང་མགོ་ན་རྒྱུ་འཕགས་པ་སྤྱན་རས་གཟིགས་ཨ་ཟུག་བསྙེན་པ་སལ་ཆ་ན་འཕགས་པ་སྤྱན་རས་གཟིགས་ཁེ་ན་ཁོང་ཨ་ཟུག་མཛད་ཆ་ཡི་གེ་དྲུག་མ་བགྲང་ཆ། དེ་ནེ་ང་ཏང་པོ་བསྟོད་ཕྱག་ཕུལ་ལ་མཛད་ཆ། དོན་དག་པོ་ཁེ་ན་ཁེ་ན་སི་ནང་ཅི་མཛད་ད་ནོག་ཞུ་ན་ང་ཏང་ཁེ་ན་སི་ནང་ཁེ་ན་ལུས་ངག་ཡིད་ང་ཏང་སྒོ་གསུམ་མཛད་ནོག་པ། ད་སྡིག་པ་ཅོ་ན་དགེ་བ་ཅོ་ན་ཏེ་ཅོ་ན་ང་ཏང་ཁེ་ན་བསམ་པ། གཅིག་ང་ཏི་ཡིད། ཡིད་པོ་ཟེར་ན་ང་ཏང་བསམ་ཆ་པོ་གཅིག། དེ་ནེ་དེ་བསམ་པ་དང་སྤྱིར་ན་ང་ཏང་ད་སྤེ་ར་མི་འདྲ་མི་འདྲ་ཟེར་ནོག་ངག། དེ་ནེ་གཟུགས་པོ་ནང་ཅོ་ནོག་པ་ཡིད། ལུས་ངག་ཡིད་གསུམ་པོ་གསུམ་ཀ་ཁེ་ན་གཅིག་གཅིག་རྡོག་རྡོག་ཅོས་སེ། དེ་ནེ་འཕགས་པ་སྤྱན་རས་གཟིགས་ཁེ་ན་སྒོམ་སེ། ཐུགས་བསམ་མའི་ནང་འཕགས་པ་སྤྱན་རས་གཟིགས། ཞལ་ན་འཕགས་པ་སྤྱན་རས་གཟིགས་ཀྱི་ཆོ་ག་ནང་དེ་ཚང་མ་ཁེ་ན་པོ་བསྟོད་ནང་ད་ཡི་གེ་དྲུག་མ་ནང་དེ་ཚང་མ་སལ་ཆ། དེ་ནེ་ཁེ་ན་ལུས་ན་ཁེ་ན་འཕགས་པ་སྤྱན་རས་གཟིགས་ཕྱག་ཕུལ་ལ་མཛད་ཆ། ང་ཏང་པོ་བསྟོད་དེ་ནོག་པ། ཨོཾ་འཇིག་རྟེན་མགོན་པོ་ལ་ཕྱག་འཚལ་ལོ། འཇིག་རྟེན་བླ་མ་སྲིད་པ་གསུམ་གྱིས་བསྟོད་པ་པོ། ལྷ་ཡི་གཙོ་བོ་བདུད་དང་ཚངས་པས་བསྟོད་པ་པོ། ཐུབ་པའི་རྒྱལ་མཆོག་བསྟོད་པ་སྒྲུབ་པར་མཛད་པ་པོ། འཇིག་རྟེན་གསུམ་གྱི་མགོན་པོ་ཁྱོད་ལ་ཕྱག་འཚལ་ལོ། བདེ་གཤེགས་དཔག་མེད་སྐུ་སྟེ་སྐུ་བཟང་འཛིན་པ་པོ། བདེ་གཤེགས་སྣང་བ་མཐའ་ཡས་དབུ་རྒྱན་འཛིན་པ་པོ། ཕྱག་གཡས་མཆོག་སྦྱིན་ཡི་དྭགས་བཀྲེས་སྐོམ་སེལ་བ་པོ། ཕྱག་གཡོན་གསེར་གྱི་པདྨ་རྣམ་པར་བརྒྱན་པ། ཙག་ཙག་སེ་བ་དང་པོ་བསྟོད་པོ། དེ་ནེ་དགེ་སློང་མ་དཔལ་མོ་ཁེ་ན་དེ་ནེ་འཕགས་པ་སྤྱན་རས་གཟིགས་ཕྱག་སྟོང་སྤྱན་སྟོང་ཁོང་ཁེ་ན་ཞལ་གཟིགས་བྱུང་བ་ཅིག། དེ་ནེ་འཕགས་པ་སྤྱན་རས་གཟིགས་ག་ཟུག་ཞིག་མཇལ་འདུག། དེ་མཇལ་ཁན་ནང་བཞིན་དེ་ནེ་པོ་བསྟོད་པོ་ཁེ་ན་དགེ་སློང་མ་དཔལ་མོ་མཛད་ཁན་ཡིན་ནོག་ཞུ་ཆ་ལ་རེ། འོ་དེ་བོ་ཁེ་ན་དེ་ནེ་ང་ཏང་ཁེ་ན་སི་ཆོ་གའི་བར་བར་ལ་དེ་ནེ་ང་ཏང་ན་མོ་རཏྣ་ཏྲ་ཡ་ན་མ་ཡ་ག་ན་ས་ག་ན་བི་ར་ས་ན་བེ་བུ་ར་ད་ཏ་ཐ་ག་ཏ་ཨ་ར་ཏེ་སམ་སམ་བུ་ད་ཡ། དེ་སྔགས་ནང་ད་དེ་ནེ་ཡི་གེ་དྲུག་མ་ནང་ད་ཁེ་ན་སི་ཆོ་ག་བྱང་ཆུབ་སེམས་མཆོག་རིན་པོ་ཆེ། མ་སྐྱེས་པ་རྣམས་སྐྱེ་གྱུར་ཅིག། སྐྱེས་པ་ཉམས་པ་མེད་པ་ཡང་། གོང་ནས་གོང་དུ་འཕེལ་བར་ཤོག། དེ་བོ་མ་མང་པོ་ཡོང་བ་ནོག། དེ་ན་དེ་ནེ་དེ་ན་ཚོགས་ལ་ཁེ་ན་འཕགས་པ་སྤྱན་རས་གཟིགས་ཁེ་ན་བཅུ་གཅིག་ཞལ་ལེ་ཁེ་ན་བསྟོད་པ། གཡས་ལྗང་གཡོན་དམར་དེ་སྟེང་མ་དབུས་མ་དེ་ཡོང་ཕྱག་དང་པོ་གི་ཐུགས་ཀར་ཐལ་མོ་སྦྱར་བ། གཡས་གཉིས་པ་མཆོག་སྦྱིན། འཕགས་པ་སྤྱན་རས་གཟིགས་ཁེ་ན་བསྟོད་པ། ཁོང་ཁེ་ན་དབུ་རེ་ན་རེ་རེ་ཅི་འདུག། གཡས་པ་ལྗང་ཁུ་གཡོན་མ་དམར་པོ་དེ་སྟེང་ན་ཅི་འདུག། དེ་ན་ཚོགས་ལ་ཁོང་ཕྱག་ཁེ་ན་ཚང་མའི་ནང་ཅི་བསྣམས་སེ་འདུག། དེ་དོན་དག་ཅི་ཡིན། དེ་ཆོ་ག་མ་མང་པོ་ཡོད་དེ་ནོག། དེ་ན་མཉམ་པོ་མཉམ་པོ་ཡིན་ནེ་གཞུང་ང་ཁེ་ན་ང་ཏང་པོ་བསྟོད་ན་མཉམ་པོ་དེ་ནི་ང་ཏང་ཡིད་ལ་ཁེ་ན་འཕགས་པ་སྤྱན་རས་གཟིགས་ཕྱག་སྟོང་སྤྱན་སྟོང་སྒོམ་ཆ། ངག་ན་ཁེ་ན་པོ་བསྟོད་ཕུལ་ཆ། གཟུགས་ན་ཁེ་ན་ཕྱག་ཕུལ་ལ་མཛད་པ། ལུས་ངག་ཡིད་གསུམ་ཀ་ཁེ་ན་དེ་ནེ་གཅིག་གཅིག་ཅོས་སེ་ཁེ་ན་དེ་ནེ་འཕགས་པ་སྤྱན་རས་གཟིགས་ཏིག་འདྲིལ་བཅུག་སེ་ང་ཏང་ཁེ་ན་སེ་ཁེ་ན་སྲུང་བྱ་ཚང་མ་སྲུང་བ་ནོ་ཆོ་ག་ཚང་མ་སྒྲུབ་པ་ནོ། ཡོད་པ་འོ་དོ་ཙོགས་ལ་ཁེ་ན་པོ་བསྟོད་པོ་ཁེ་ན་ཉི་མའི་ནང་ལན་ཕོག་གསུམ་བཞི་ཆོ་ག་ཙམ་ས་ལེ་དེ་ཞིག་སལ་ཐིག་འདུག། དེ་ན་ལན་ཕོག་རེ་རེ་ན་ཁེ་ན་21་ཡིན་ཐིག་ཡོད། ང་བསམ་ན་ལན་ཕོག་21་ལ་ད་བ་ཛ་ཡ་ནོ། དེ་21་པོ་ནང་མཉམ་པོ་ཁེ་ན་ཕྱག་ཕུལ་ལ་མཛད་ད་ནོ། སེ་ན་ར་བཞུགས་ཁན་ཚང་མ། དེ་ནེ་སེ་ན་སེ་ཆོ་ག་ངོ་ས་ས་ན་ཡིད་དུ་འོང་བ། ཁོ་རང་མ་ན་རྗེས་སུ་ཡི་རང་ཤེས། ང་ཏང་ཁེ་ན་དགེ་ཚུལ་མ་ཚང་མ་ང་ཏང་ཨ་ནེ་ལེ་ཀུན་ནང་དེ་ནི་ང་ཏང་ད་སྐྱ་བོ་བུ་ཚ་བུ་མོ་མང་པོ་ཁེ་ན་ང་ཞི་བྱམས་པའི་འདུ་ཁང་ཀུན་ན་བཞུགས་སེ་རྒྱབ། དེ་ལྟར་དེ་སེ་ན་སེ་ཨ་ཟུག་ངུན་ས་ས་ན་ཁོ་རང་ཡིད་དུ་ཆ་ཆ་རྗེས་སུ་ཡི་རང་ཤེས། ང་ཏང་དེ་དགོས་ཀ་འདུག་སེ་ཉན་ན་མེད་ན་ཁོ་རང་སེམས་ཤག་ཤག་སེ་ཁེ་ན། པད་སེམས་ལྟོ་ལ་ཆགས་སེ་འདུག་ཅ་སི། དེ་ནས་སྙན་པོ་ཟུག་སེ་ན་སེ་ཆོ་བ་ངོ་ཡོད་དེ་ང་ཅི་ཤམ་ངུན་ལ་ཟེར་ཤ་ཤུག་ཡང་ཤམ་མི་ནང་གཏིང་མོ་སྒང་ངུན་ལ། ཁ་སྟ་རེ་ཀ་སླེབས་ཙ་ན་བུ་མོ་ཅི་ཡ་མ་ཅོས་ཀྱག། བྱམས་པའི་འདུ་ཁང་ང་སླེབས་པ་ཇོ་མོ་ཅི་ཡ་མ་ཅོས་ཀྱག་ས་མ་ན་འོག་ཟེར་རེད། ད་བུ་མོ་ཚང་མ་ང་ཏི་ནོ་ནོ་ན་ཅུང་ངུན་ནི་ཁེ་ན་ཁ་སྟ་ར་ཟེར་ས་ཁེ་ན་ང་ཅ་ཡུམ་ལ་ཁེ་ན། ཚེས་པ་4 ཞག་ལྟད་མོ་བཏང་སེ་ལོ་སར་ཚེས་པ་4 ཞག་ལྟད་མོ་བཏང་སེ་ཞིང་གི་ཆེན་མོ་ཡོད། ཁ་སྟ་རེ་ཞིག་ཟེར་ཁན་ཞིང་གི་འོ་དེ་ཀ་ཚར་ན་ཁེ་ན་པད་ལྟད་མོ་བཏང་སེ་ཚན་ཟེར་རེ་རྩེན་རྩེན་འཇོ་ཅན་འདུག་པ། ད་དེ་ཀ་སླེབས་ཙ་ན་ཁོ་རྩེ་ཆ་ལུག་ཆ་ཁོ་ང་ཏང་མི་ཟེར་ཁན་ནོ་ཡིན་ན་རྡོར་བདེ་མོ་སུ་རེད་ཀྱག་པ། དེ་མ་ན་སུ་ཀ་ལེ་ང་ཇོ་མོ་ཅོ་ཡིན་བསམ་སེ་ཡོད་ནང་ཁ་སྟ་རེ་ཀ་སླེབས་ཙ་དེ་རྩེ་ནང་དེ་ལྷུ་དང་ཐུང་མ་ཐོང་བ་ཅིག་ད་མ་ན་བུ་མོ་ཅོ་ན་རྒྱ་ལོག་ཇོ་མོ་ཅོ་མི་ཅོ་ཐུགས་ལ་དགོངས་ཟེར་དུག་མི་ན་ལེ། དེ་ན་ཚོགས་ལ་ཡང་བྱམས་པའི་འདུ་ཁང་གཏིང་མོ་ཟེར་ཡང་ཁར་ལི་ལ་དོ་ན་བྱམས་པའི་འདུ་ཁང་སླེབས་ཚེ་པད་དེ་ན་སེ་ཆོ་ག་བཏང་སེ་དགེ་སློང་དགེ་ཚུལ་མ་ཚང་མ་ནང་ད་ཨོ་ཚང་མ་ནང་དེ་ཚང་མ་དེ་ན་སེ་ཆོ་ག་བཏང་ཟ་ཨེ་ནི་ཨི་དུམ་ཆ་ཆ་རྗེས་སུ་ཡི་རང་ཤེས་སྙན་པོ་ནང་ཁོ་རང་སེམས་དེ་ནས་ཀ་ཆགས་ཤ་འགྲོ་ཆ་ཡོད་པ། ཨོ་ཧོ། དེ་ནས་ནང་མ་ཅོ་ཚར་ཁན་ཚང་མ་སང་ང་ཇོ་མོ་རང་ཅི་ཡ་མ་ཅོས་ཀྱག། ཇོ་མོ་ཅོས་སི་དེ་ཙོགས་ལ་དེ་ན་ཟུ་མི་འདུག་ཅི་བ་བསམ་སེ་ད་ཨོ་ཙོགས་ཡོད་ཀྱག། དེ་ལ་ཟེར་ནོ་ནི། ཁ་སྟ་རེ་ཀ་སླེབས་ཙ་ན་བུ་མོ་ཅི་ཡ་མ་ཅོས་ཀྱག། བྱམས་པའི་འདུ་ཁང་ང་སླེབས་ན་ཇོ་མོ་ཅི་ཡ་མ་ཅོས་ཀྱག་ཟེར་ཨོ་ཟུ་ཟེར་རྒྱུ་ཡོང་འདུག། ད་ཡི་གོ་ང་ཆ་ལ་ཆོ་ལེ་ཟེར་ཙ་པིག་ཡང་ཨ་ཟུ་ལ་ཆེ་ན་སྐྱོད་པ་སང་ན་ཨོ་ཙོགས་སི་ཕྱིར་ཀ་ཡོད་དེ་ནོ། ད་དེ་ན་ཁེ་ན་བསྙེན་གནས་ནང་སྨྱུང་གནས་གཉིས་ཁེ་ན་ཁྱད་པར་པོ་ཅི་ཡོང་འདུག་ཟེར་ན། དེ་ནས་སྔ་ཏོག་བཞེངས་ཤ་ནང་དེ་ནས་བསྙེན་གནས་ཡ་སྨྱུང་གནས་སི་སྡོམ་པ་བཟུང་ཅན་ནང་དེ་གང་མ་ཁེ་ན་དེ་ན་ཙོགས་ཁོ་རང་ཡིན་ནོག་ཅི་ཚང་མ་དེ་ཆོ་ག་ཚང་མ་ཙོགས་ཁོ་རང་ཡིན་ནོག་མ། པོ་སྟོད་ནང་ཕྱག་ཕུལ་ཆ་ནང་དེ་གང་མ་ཙོགས་ཡིན་ནོག། བསྙེན་གནས་པི་ན་ཁེ་ན་ང་ཏང་བསྙེན་གནས་ཁོ་རང་བཞུགས་ན་ད་གདན་ཅིག་ག་བཞུགས་སེ་ཡང་ཟེར་འདུག་པ། གདན་ཅིག་ག་བསྙེན་གནས་བཞུགས་ན། དེ་ནས་ང་ཏང་ག་རི་12 ན་ཏང་ཁན་གྱི་1 ཙོགས་ཤིག་བར་ལ་ཁེ་ན་ང་ཏང་འདོན་ཏང་འདོན་ན་ཆོག། འདོན་ཏང་པོ་ཕུལ་ལ་ཉི་མའི་ནང་དུས་ཅིག་ཅིག་ག་རི་12 ན་1 གི་བཞུགས་ན་དེ་འདོན་ཏང་པོ་ཁེ་ན་དེ་ནས་ང་ཏང་ཤ་ཙོང་སྒོག་པ་མ་ན་གྲིབ་ཟས་མ་ན་ཅང་ཁོ་རང་མེད་ཁན་མ་ན་ཁོ་རང་ལག་མོ་མ་ན་གྲིབ་ཟས་སི་རིགས་དྲི་མ་མེད་ཁན་ནི་ཁེ་ན་འདོན་ཏང་ཤ་ ཟེར་ར་ཙོགས་ད་དེ་ནས་ཁེ་ན་ང་ཏང་ཉ་ཟེར་ར་ཙོགས་ཐུལ་ཟེར་ར་ཙོགས་ད་སྒོག་པ་ཟེར་ར་ཙོགས་ཙོང་ཟེར་ར་ཙོགས་ད་ང་ཏང་ཁེ་ན་དེ་ཟུག་རིགས་ང་ཏང་མ་ན་མེད་ཁན་ནི་དེ་ནས་ང་ཏང་འདོན་ཏང་དེ་ནས་ག་རི་12 ན་1 ཚག་པ་ཕུལ་ལ་ནོ། ཡིན་ན་སུ་བཞུགས་སེ་ནོ་འདོན་ན་ནོ། དེ་བའང་ཁེ་ན་ད་དེ་ལ་དེ་བོ་ལ་ང་ཐོབ་ཆ་མེད་ནོག་བསམ་སེ་པད་མ་ན་ནབས་བཏང་སེ་མ་ཟ་ཚོད་ཟིན་མ་ན་ནོ་ཚོད་ཟིན། ཅབ་འགྲངས་ས་ཅིག་ཅབ་རྒྱུག་ཤ་སི། ད་དགོང་ཟ་ནང་ཐོབ་ཆ་མེད་ནོག་མ་ན་ནམ་ཐོབ་པའི་དེ་ཡང་ཏུང་ད་མ་བ་རིག་བཟོ་ཟེར་ན་དེ་བའང་འགྲིག་ག་མེད་ཁྱག། ཚོད་ཟིན་ནི་དེ་ནི་འདོན་ཏང་ལྷམ་སང་མི་རང་ནི་ད་བསྙེན་གནས་པི་ན་དེ་ནི་ང་ཏང་ལྡད་མི་ལྡད་ཆ་སི། ཡིན་ན་ལོ་འདོན་ཏང་ཆ་སི་པོ་དེ་ནི་སྐྱེམས་ཆུ་འདོན་ནང་འགྲིག་ཡ་ནོག། གསོལ་ཇ་མངར་མོ་གསོལ་ཇ་ཁན་ཏེ་ད་དེ་རིགས་པོ་ཁེ་ན་དེ་ནས་འདོན་ནང་འགྲིག་ཡ་ནོག་ད། ཁོ་སྐྱེམས་ནང་དེ་ཚང་མ་ད་ཁོ་རང་བཞིན་ནི་ཨོ་ཧོ་ད་རེས་གང་དེ་ན་ཅིག་ཅིག་ནོར་རེ་ནག་ཐུགས་ར་དགོངས་པ་མ་སོང་། ཨོ་ད་དེ་ན་ཁེ་ན་འདི་བསྲུང་བྱ་བརྒྱད་པི་ན་ག་ང་ག་ག་ནོར་བིན། དེ་ནས་སྐྱེམས་བིལ་ཀུལ་མེད་ཀྱག་ད་དེ་ན་བསྲུང་བྱ་ཅིག་ཅིག་སྐྱེམས་ཟིན་ནོག་ན། ཐག་ཆོད་དེ་མ་ན་ལེ། རུང་ན་ཅིག་ཅིག་སྐྱེམས་ཟིན་ནོག། ཨ་རག་ཆང་རམ་ཝིས་ཀི་ད་དང་དེ་ནི་ནོ་མི་འདྲ་མི་འདྲ། དེ་རིགས་སོ་མ་ཚད། དེ་ནས་ང་ཏང་སིག་རེཊ་ཟེར་ར་ཙོགས། སྣ་ཐག་ཟེར་ར་ཙོགས། ད་སོ་ཐག་ཟེར་ར་ཙོགས། ད་ང་ཏང་ཁེ་ན་ཌྲག་ཟེར་ར་ཙོགས། འོ་ད་འོ་དེ་རིགས། གང་འོ་ནི་ཁེ་ན་ང་ཏང་ཁེ་ན་ང་ཏང་རྣམ་ཤེས་ཟེར་ནོག་པ། རྣམ་ཤེས་ལ་ཁེ་ན། དེ་བོ་ཁེ་ན་མོག་མོག་བཙོག་པོ་ཅོས་ཏེ་ཁེ་ན་ང་ཏང་དེ་ནས་ལྡད་པ་ཤིག་ག་ནས་རིགས། ང་ཏང་ཁེ་ན་ན་ཤེ་རིགས་པོ་ནང་ད་ན་ཤ་ཡོད་ཁན་རིགས་སི་དེ་ཅ་ལག་པོ་ཁེ་ན་བིལ་ཀུལ་དོན་ཆོག་ག་མ་ནོག། ད་དེ་བསྲུང་བྱ་ཅིག་ཅིག་དེ་བོ་ནོག། ང་ག་ཟུག་ཞིག་ཕ་རག་སོང་། ད་དང་པོ་བསྲུང་བྱ་ན་ང་ཏང་གོ་མ་ན་ཟེར་ན་དང་པོ་སྲོག་མི་གཅད་ཅེས། གཉིས་པ་རྫུན་མི་བཏང་། རྐུན་མ་མི་རྐུ་ཅེས། གསུམ་པ་རྫུན་མི་བཏང་ཅེས། བཞི་པ་ཁེ་ན་མི་སྟང་མི་སྤྱོད་ཅེས། ལྔ་པ་ཁེ་ན་དེ་ནས་ང་ཏང་ཨ་དེ་ཁྲི་མཐོན་པོ་མི་བཞུགས་ཅེས། དྲུག་པ་ཁེ་ན་འོ་དེ་སྐྱེན་མི་འདོན་ཅེས་པོ་ནོག་ཨ་ལེ། བདུན་པ་ཁེ་ན་དེ་ནས་ང་ཏང་ཏག་སེ་ཨ་ལི་མི་བཏག་ཅེས། དེ་ནས་འོ་དེ་པར་ཕིའུམ་མི་བཏང་ཅེས། ད་དེ་ནི་ཅིག་ཅིག་ཡིན་ནོག། ང་བསམ་ན་ཏག་སེ་ཨ་ལི་མི་བཏག་ཅེས་ན་པར་ཕིའུམ་མི་བཏང་ཅེས་པོ་ཅིག་ཅིག་ཡིན་ནོག། དེ་ནས་བརྒྱད་པ་ཁེ་ན་དེ་ནས་རྩེ་གླུ་དང་དེ་ཚང་མ་མི་བཏང་ཅེས། འོ་དེ་ཡོད་ནོག་ད། སོང་པ་སང་ན་དག་ས་ང་ཏང་ད་ཟེར་ནོག་པ། བསྙེན་གནས་ལ་བཞུགས་ཁན་ངོ་ནི། དེ་ནས་སྔ་ཐོག་ན་ཕི་ཏོག་ཚག་པ་གསོལ་ཇ་ནང་དེ་ཚང་མ་སྐྱེམས་ཆུ་ནང་དེ་ཚང་མ་དོན་ནང་འགྲིག་ཟེར། དོན་ཏང་པོ་ཁེ་ན་ 12 ན་ 1 ཚག་པ་གོང་ཚིགས་གཅིག་གཅིག་མི་ནི་དེ་ན་ལྷག་མཆོད་ཕང་ང་ཟ་ནོག། དོ་ཕང་དེ་ན་ཕན་ཡོད་པ། ད་སྔ་ཐོག་བ་ཉི་མ་ཤར་ར་སང་སྔན་ལ་སྡོམ་པ་ཐམ་དེ་རེ་དེ་ཉི་མ་ཁེ་ན་ 11, 12 ན་ཕེད་ 1 ཚག་པ་ཁེ་ན་གསོལ་ཚིགས་ཟ། དོན་དེ་ན་ལྷག་མཆོད་ཕང་ང་ཟ། དེ་ཕང་སེ་རྟིང་ན་དེ་ནས་དོན་ཏང་མ་ན་དོན་ཅ་མེ་ནོག། ད་ལྡད་ཅེས་སེ་རིགས། ད་ན་མ་ན་མེད་ཀ། དེ་ནས་ཕི་ཏོག་ཚག་པ་ཆོ་ག་ས་རེ་དེ་ཚང་མ་འགྲིག་སེ་རྟིང་ན་དེ་ནས་ཕི་ཏོག་ག་གཟིམ་སེ། འོ་ད་ད་དེ་ཀ་ན་ཁེ་ན་ཐོ་ར་ཟུག་པོ་ལ་སྔ་ཐོག་ག་ཡང་བཞེངས་སེ་དེ་ནས་དེ་ན་ནོག་ཡང་དུས་པོ་ལེ་སྔ་ཐོག་ 4 ན་ཕེད་ན་ 5། དེ་བཞུགས་ཡང་དེ་ན་ཙོགས་ལ་ལག་མོ་ཅོ་དེ་ཅི་ཚང་མ་ད་དེ་ཨེ་ནས་བླ་མའི་མདུན་ལ་སྐྱོད་དེ། དེ་ནས་བསྙེན་གནས་ཡིན་འགྲོ་སྨྱུང་གནས་ཡིན་འགྲོ་དེ་བོ་ཁེ་ན་ཉི་མ་ཤར་ར་སང་སྔན་ལ་འགྲོལ་ལ་ཡིན་ན་ཉི་མ་ཨ་ན་རི་ཡ་བིང་ཡ་སང་སྔན་ལ་དེ་བོ་འགྲོལ་ལེ་རྟིང་ན་བསྙེན་གནས་སྤང་ངོ་ན་ད་ཁོ་གསོལ་ཇ་འདི་ཟུག་ཆུ་སྐོལ་ཅིག་དོན་ན་འགྲིག་ཅ་ནོག། སྨྱུང་གནས་ལ་བཞུགས་ཁན་ངོ་ལ་ཁེ་ན་མ་དཀགས་པོ་ནོག། ད་སྨྱུང་གནས་པོ་ན་ཁེ་ན་སྤེ་ཕ་རག་ཅི་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་ན། སྨྱུང་གནས་སྤང་ངོ་ནི་ཁེ་ན་ལན་གཅིག་སྔ་ཐོག་ག། སྨྱུང་གནས་སི་སྡོམ་པ་ཐམ་ས་སྣམ་ས། དེ་རྟིང་ན་ཁེ་ན་ཁོ་རང་འབྲུ་གཅིག་གཅིག་ང་ཏང་ལྡད་ཆོག་ག་མ་ནོག། མ་ཚད་པའི་དགེ་སློང་མ་དཔལ་མོས་ཁྲིམས་ཟིན་ན། ང་ཏང་ཁེ་ན་ཧུས་ང་ཏང་ཐུ་ཡོང་བ་ཐུ་སྨིད་མི་ཆོག་མོ་ནང་ཁུ་བ། དེ་སྔ་ཐོག་ཁེ་ན་ཉི་མ་མ་ཤར་བ་ན་བཏང་སྐན་ཅིག། དེ་ཉི་མ་ཚེ་རེ་ཆུ་ཐིགས་པ་གཅིག་མེད། དོན་རྒྱུ་མ་ན་ཁོ་རང་འབྲུ་གཅིག་གཅིག་མེད་ཁན། དེ་ཉི་མ་ཚེ་རེ་བཞུགས་ས་ནོག། བསྙེན་གནས་པ་ན་མཉམ་པོ་བསྙེན་གནས་སྤང་ཡོང་བ་ནོག། སྨྱུང་གནས་སྤང་ཡོང་བ་ནོག། གཉིས་ཀ་འདྲེས་ཡང་ཡོང་བ་ནོག། ཁ་ཅིག་སུ་སྨྱུང་གནས་ལ་འདུག་ཨ་སུ་བསྙེན་གནས་ལ་འདུག་ཨ། དེ་ཆོ་ག་དང་དེ་ཚང་མ་འདྲ་འདྲ་ཡིན་ནོག། མ་ན་མ་ན་ཕྱག་ཕུལ་ཅ་ན་ཅི་ཚང་མ་འདྲ་འདྲ། དེ་ནས་དེ་ཉི་མ་ཚེ་རེ་བཞུགས་སེ། དེ་ཕི་ཏོག་དེ་ནས་གཟིམ་སེ། དེ་ནས་ཐོ་ར་ཟུག་སྔ་ཐོག་ག་དེ་ནས་ཡང་དེ་ན་སྔ་ཐོག་ 4 ནང་ཕེད་ང་ཉི་མ་ཤར་རང་སྔ་ལ་དེ་ནས་ག་ལ་མེ་ཀ་ན་སྨྱུང་གནས་སི་སྡོམ་པ་ཟུམ་སེ། དེ་བོ་ཁེ་ན་དེ་ནས་སྡོམ་པ་བསྙེན་གནས་ཡིན་ཏོ་སྨྱུང་གནས་ཡིན་ཏོ་འགྲོལ་ལ་ནོག། དེ་བོ་འགྲོལ་ལ་ཅིག་དེ་རེ་ད་ཆུ་ཙོགས་རེ་དོན་ཆ་ནང་དེ་རེ་ཐོར་ཐུག་བཞུར། དེ་རེ་འབྲས་ཐུག་རེ་དེ་ཟུག་རེ་སིང་སིང་ཅིག་ས་ལིག་དེ་ནས་དོན་ན་ནོག་ད། སོང་པ་སང་ན་ལག་བག་ཆུ་ཚོད་དོ་ 24 ཙོགས་ཤིག་ཁེ་ན་ཁོ་རང་ཆུ་ཐིགས་པ་མེད་ལ། དེ་ནས་མ་ན་ཁོ་རང་དོན་རྒྱུ་ཁེ་ན་མ་ན་ཁོ་རང་འབྲས་སི་ད་ན་ཅིག་ཅིག་མེད་ལ་ཁེ་ན་བཞུགས་ས་མོ། དེ་མ་དཀགས་པོ་ནོག། ད་དེ་ཀ་སྔན་མ་དེ་ནས་སྨྱུང་གནས་པ་ཚང་མ་ཁེ་ན་ཞལ་ཏ་སལ་ལ་མ་ནོག། ད་ངག་བཅད་ལ་ཟ་ལ་ནོག། ཞལ་ཏ་མ་ན་མེད་ཀྱག་མ་ན། ཙ་ཁོ་རང་མ་ན། ཁོ་རང་དཔེ་ཆ་སིལ་ཆ་བསྙེན་གནས་སི་ཆོ་ག་སལ་ཆ་དེ་བོ་མེ་ནི་ཞལ་ན་ཁེ་ན་ཡང་སྤེ་ར་གཅིག་ན་གཅིག་ག་ཞལ་ཏ་སལ་ཆ་མ་ན་མེད་ཀྱག། སྨྱུང་གནས་ད་ངག་བཅད་ལ་ཟ་ཙུ་མ་སྨྱུང་གནས་མ་དཀགས་པོ་ནོག། ཞལ་ཏ་མི་སལ་ཆ་ངག་བཅད། དོན་ཏང་མ་ན་ཁོ་རང་འབྲུ་སྣ་གཅིག་ནང་བོ་ལ་ལྡད་ཆ་སི་རིགས་འཐུང་ཆ་སི་རིགས་ཆུའི་རིགས་ཁོ་རང་ཐིགས་པ་གཅིག་ཏོ་སང་ཐུ་མ་སྨིད་ཟེར། དེ་ནས་ཆོ་ག་ནང་དེ་ཚང་མ་འདྲ་འདྲ་ཉི་མ་ཚེ་རེ་ཡོད་པ། སྨྱུང་གནས་པ་ཁེ་ན་མ་འོ་རྒྱལ་ཆེན་ང་སྨྱུང་གནས་ཟུན་སྤིན་ཡིན་ར་ནི་བསྙེན་གནས་གཅིག་སྨྱུང་གནས་གཅིག་བསྙེན་གནས་གཅིག་སྨྱུང་གནས་གཅིག་བསྙེན་གནས་གཅིག་སྨྱུང་གནས་གཅིག། དེ་བོ་ལ་ཁེ་ན་བསྙེན་གནས་སྨྱུང་གནས་ཟེར་རེ་རང་བཞིན་ནི་ཁེ་ན་དེ་བོ་ཕྱིར་ཀ་གོ་མ་གོ་མའི་ཞག་ག་ཁེ་ན་བསྙེན་གནས་ལ་བཞུགས་ས་ནོག། གོང་ཚིགས་དོན། དེ་རྟིང་མ་ཞག་པོ་ཁེ་ན་སྨྱུང་གནས་ལ་བཞུགས་ས་ནོག། ད་སྨྱུང་གནས་ཅིག་ཟུམ་སེ་སྨྱུང་གནས་ལ་བཞུགས་ས་ངོ་ལ་ཙམ་ཅིག་དཀགས་པོ་ནོག་གཟིགས་སང་། མདང་ང་ཏོ་བ་ཉི་མ་ག་རི་ 12 ན་ཕེད་ན་ 1 གི་གཞུང་ང་དོན་ཐང་དོན་སྐང་ནོག་གསོལ་ཇ་དོན་ཆ་མེད་དེ། ཉིན་གུང་ན་དང་སང་ཅིག་ཕི་ཏོག་ཚག་པ་དེ་མཚན་པོ་ཚེ་རེ། ཐོ་ར་ཟུག་གི་ཁེ་ན་སྔ་ཏོག་ན་དང་སང་ཅིག་ཕི་ཏོག་ཚག་པ་སྨྱུང་གནས་ལ་བཞུགས་པ་ནང་ལ་ཁེ་ན། 24 དོ་ནི་ 48 གན་ཊ། གན་ཊ་ 48 དེ་རྟིང་ན་དེ་ནས་སྔ་ཏོག་བ་ཁེ་ན་ཐོར་ཐུག་དོན་ཙ་ན་མེ་ནི་ཆུའང་ཁོ་རང་ཐོབ་བ་ཆུ་སྐོལ། གན་ཊ་ 48 བཞུགས་ས་ལག་བག། 48 དང་ད་མེ་ན་ 36 ཅིག་ཡིན་ན་ད། གན་ཊ་ 36 བཞུགས་ས། ཞོད་པ་འོ་ད་བསྙེན་གནས་ན་སྨྱུང་གནས་སི་ཁྱད་པར་འོ་དེ་འོ། ད་ཨི་བསྙེན་གནས་ན་སྨྱུང་གནས་པའི་ན་ང་ཏང་ཅི་ཕྱིར་བཞུགས་ཁོ་བའི་ནོག་ཟེར། ད་རེས་ང་བཞུགས་ཁན་ནང་བཞིན་ལ་ཁེན་ན་དེ་ནས་ང་ཏང་ལུས་ངག་ཡིད་གསུམ་ཀ་ཁེན་ན་ཅིག་ཅིག་ཅོ་སེ་ཁེན་ན། དེ་ནས་དགེ་བ་སྒྲུབ་ཆ་ནང་སྡིག་པ་ན་ཐག་རིང་ལ་བོར་ཆ། སྡིག་པ་ན་མ་ན་ཁོ་རང་སྡིག་པ་མདུན་ལ་འཁོར་མི་བཅུག་ཆ། དེ་ནས་ངག་ཆ་ཆ་སྤེ་ཀ་ན་དཔེར་ན་ང་ཏང་ཟེར་ནོག་ང་ཏང་ཁེན་ན་ཚེ་རབས་ན་ཚེ་རབས་སྐལ་པ་ན་སྐལ་པ་སྐྱེ་བ་སྟོང་ཁྲི་འབུམ་ལ་ཙམ་ཅིག་ནན། དེ་སྐྱེ་བ་ཚང་མ་ནན་ཙ་ན་དེ་ནི་ང་ཏང་ཁེན་ན་མ་སེམས་ཅན་ནང་པའི་སུ་ང་ཏི་མ་གྱུར་རེ་ནོག་སུ་ང་ཏི་ཕ་གྱུར་རེ་ནོག། ང་ཏི་ད་ལྟོ་ཐ་མ་ཡོད་ཀ་ནི་སེམས་ཅན་ཚང་མ་ད་མ་ན་མི་ན་དང་སང་ཅིག་ཐ་ན་ཁེན་ན་མ་ན་ཁོ་རང་སེ་ཀ་འགྲུལ་ཁན་བུ་ཚིག་རང་བུ་ཆུང་ངུན་མ་ན་ཁོ་རང་པན་ཛེ་ཚག་པང་ཁེན་ན་ག་ན་ཁེན་ན་ཧམ་ཤེས་ཡོད། དེ་གང་མ་ཁེན་ན་ང་ཏང་ཕ་མ་སྡོམ་དགོས་ཟེར་ཀྱག། འོ་ན་ཚང་མ་ཚེ་ཡིན་ན་ཁེན་ན་ཅི་པ་ད་དུ་ནོད་ཀ་ནི་ཁྱི་ཡིན་འགྲོ། བ་ལང་ཅི་ཡིན་འགྲོ། བུ་ཡིག་ཡིན་འགྲོ། ཡ་བུ་ཚིག་ཅི་ཡིན་འགྲོ། དེ་ང་ཏི་ཕ་མ་ཡིན་ན། སོང་མ་ང་ཏང་ཁེན་ན་ཕ་མ་འགྲོ་བ་རིགས་དྲུག་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ཕ་མ་ན་ཕ་མའི་འདུ་ཤེས་བཞག་སེ་དེ་ནི་ང་ཏང་བྱམས་ནང་སྙིང་རྗེ་སྒོམ་དགོས་ས་ནོག་ལེ། ཡོད་པ་ད་དེ་སེམས་ཅན་ཚང་མ་ཁེན་ན་ང་ཏང་ཁེན་ན། དེ་ནས་ཁོ་བ་ལྕེ་ཡོད་མེད་ཀྱག་ཉན་ན་ལེ། སྤེ་ར་ཟེར་ར་ཉན་ན་མ་ནོག། ད་ང་ཏང་ཁེན་ན་ང་ཏང་ཁྱི་ཧྲ་ལ་མཛད་ད་ནོག། སྒོ་བ་ཁྱི་ཏག་སེ་བོར་ར་ནོག་ཉན་ན་ལེ། ང་ཏང་སྟེང་རེ་ན་བ་ལང་ཀ་མཛད་ནོག། སྟ་རེ་ན་བ་ལང་བོར་ར་མཛད་ནོག། ར་མ་བོར་ར་མཛད་ནོག། ལུག་བོར་ར་མཛད་ནོག། མཛོ་བོར་ར་མཛད་ནོག། ང་ཏང་རྟ་བུ་བོར་ར་མཛད་ནོག། དེ་ཚང་མ་ཁྱི་ནང་རེ་ཚང་མ་བོལ་ནང་ད་རེ་ནང་ང་ཏང་དེ་བོ་རེ་བག་སྟོན་རེ་ཡ་སྐྱོད། བང་རེ་རེ་ཡ་སྐྱོད། ཨ་ཀ་ཧྱང་ཡི་མ་ཚེ་རེ་ཕི་ཐོག་ག་གྱེན་དྲུང་རེ་ཁ་ཅིག་འཛོམས་པ་ད་དུག་སྟངས་དེ་རིང་པོ་ཅི་མ་ན་བཞུགས་ས་ལ་གྱེན་དྲུང་རེ་ཀ་ཨ་ན་སྡིག་པ་རེ་སེམས་ཅན་ཚང་མ་ཁེན་ན་ཆུ་ཡང་མེད་ཁར་ཇི་ཡང་མེད་ཅང་མེད་སུ་ཅིག་ཅི་ཡ་ཟེར་ར་མེན། ཡང་ན་ཁྱིམ་མཚེས་པེ་ཀ་བོས་པ་མེན། སྡུག་བསྔལ་པོ་སུ་བ་བཤད་དིན། ལྕེ་མེད་ཀ་ན། འོ་ད་འོ་དེ་ངག་ཆ་ཙ་ན་ཁེན་དེ་ནི་ང་ཏང་འཁྱག་ཤ་སྐོམ་ཤ་ད་ཟུག་ཆ་ནང་ན་ཅི་ཏོང་མི་བདེ་ཆ་དེ་སྡུག་བསྔལ་ཙམ་ཡོད་ཁན་པོ་གང་མ་ཁེན་ན་ལྟོ་ལ་བཟོད་པ་སྒོམ་སེ་ཁུར་རེ་དུག་སེ་མེ་ནི་ང་ཏང་ཟེར་མ་ཡིན་པ་ས་ན། འོ་ད་འོ་དེ་ཀ་ན་ཁེན་ན་སེམས་ཅན་ལྕེ་མེད་དེ་སེམས་ཅན་ནི་ཁེན་ན་སྡུག་བསྔལ་ཅི་རག་དེ་བོ་ང་ཏང་དེ་ནི་ང་ཏང་ད་ང་ཏི་སེམས་པའི་ནང་ཁེན་ན་དེ་བོ་ཁྱོངས་སེ་ནི་སེམས་ཅན་ལ་ཁེན་ན་བྱམས་ནང་སྙིང་རྗེ་སྒོམ་དགོས་ཤ་ཟེར། ཡིན་ནོག་པ་ང་ཏང་རྟ་རེ་དཔེར་ན་ལེ། ང་ཏང་བདེ་མོ་ཤ་ཆར་གོ་འདུག་ཟེར་ན་ཤོད་བིང་ཟེར་ན་རྟ་སྟ་རེ་ན་བིང་ཟེར་ན་ཡབ་ཆ་བཏང་ནོག་ངས་ལེ། ཁྱབ་བཞོན་སྤ་ལེ་བ་ལོང་ལོང་ཇི་རག་མ་ན་མགྱོགས་པ་འགྲུལ་གོ་ཤ་རག་རྟ་ལྕག་བཏང་སེ་ཡ་ཤུ་ནོག་ངས་ན་ལེ། སྡིག་པ་རེ་ཁོ་ཁེན་ན་གྲོད་པ་མར་དེ་ཡོད་ད། ཁོའི་ཁེན་ན་རྐང་ལག་ཚང་མ་རྩི་ད། ཁོའི་ཁེན་ན་ཏུ་ཏུ་ཨ་ཟུར་མོ་ཡོད་ད། ཅི་ཡོད་ཅི་མེད་སུ་ཁྲིད། ང་ཚང་ཁེན་ན་རྡེ་སེ་ར་མི་དག་ཆེ་ན་ཟེར་ན་མ་པར་དུང་སྟ། མཛོ་བོ་ཁེན་ན་ང་ཚང་ས་ཏོ་བ་ལེ་ཆུན་པེག་ན་ཡང་དེ་བཏང་སེ་ན་ཡིན་ན་ལེ་ཞིང་ན་ཁེ་རེ་གཉའ་ཤིང་ཀ་ལེ་ཤོལ་ཀ་ལེ་ས་ནག་ལོག་ཆུ་བ་ལོག་པར་དུང་སྟ་ནི། ཁོ་རྡེ་སེ་ཡོད་ད་མེད་ད་ཅི་སྡུག་བསྔལ་ཡོད་ཁོ་བཤད་ཤ་ར་ངེ་ན་མ་འོ་ད་འོ་དེ་ངག་ཆ་ཆ་སི་ཀ་ན་ཁེན་ན་སེམས་ཅན་ལྕེ་མེད་དེ་སྡུག་བསྔལ་ཅི་ཡོད། དེ་བོ་ང་ཏང་ཁེན་ན་དེ་ནི་ང་ཏི་སེམས་པའི་ནང་ཁོག་ག་ཆུད་དེ་དེ་བོ་ནང་བཞིན་ཅིག་དེ་ནི་ང་ཏང་བྱམས་ནང་སྙིང་རྗེ་སྡོམ་དགོས་ཤ་སོང་། ཡ་དེ་ན་ཚོགས་ལ་དོན་ཐང་མི་འདོན་ཅག་དེ་ང་ཏང་ལྟོགས་ས་ལོ་སྐོམ་ས་ལོ། དེ་ཀ་ཁེན་ན་ཡི་དྭགས་སེ་རིགས་ནང་འགྲོ་བ་རིགས་དྲུག་ཡིན་ན་ད་ཡི་དྭགས་ཀུན་ཁེན་ན་ད་བཀྲེས་སྐོམ་གྱི་སྡུག་བསྔལ་ཡོད་ཁན་ནང་དེ་ན་ཚོགས་ལ་སེམས་ཅན་ཚང་མ་ཁེན་ན་ལྟོགས་ཤ་འཁྱག་ཤ་སྐོམ་དེ་ནི་ངལ་བ་ཅན་འུ་ཐུག་ཟ་རྒྱུ་འཐུང་རྒྱུ་མེད་ཁན་ཀུན་ལ་ཁེན་ན་འོ་ད་ཟ་རྒྱུ་འཐུང་རྒྱུ་མེད་ན། ཙམ་ཞིག་བཀྲེས་སྐོམ་མི་སྡུག་བསྔལ་བོ་ཁེན་ན་ག་ཟུག་དཀགས་པ་རག། འོ་དེ་བོ་ཁེན་ན་དེ་ནི་ང་ཏང་རང་ཡི་ཁོག་ག་ང་ཏང་ན་ང་ཏང་ཉམས་མྱོང་ནས་ནས་དེ་ནས་དེ་བོ་ལ་ཁེན་ན་ང་ཏང་བྱམས་ནང་སྙིང་རྗེ་སྒོམ་ཆ་ནང་དེ་ནི་ཡར་དཀོན་མཆོག་ལ་སྦྱིན་པ་མར་ངན་སློང་ལ་སྦྱིན་པ་ག་ཟུག་ཡོད་དེ་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ལ་སྦྱིན་པ་ག་ཟུག་ཡོད་དེ་སེམས་ཅན་ཚང་མ་བྱམས་ནང་སྙིང་རྗེ་སྒོམ་སེ་ག་ཟུག་ང་ཏང་བརྩེ་བ་བརྩེ་གདུང་ནང་མཉམ་པོ་དེ་ནས་ཁོང་ནང་མཉམ་པོ་ང་ཏང་ད་ཁོང་ག་ཟུག་ཞིག་སྐྱོར་དགོས་ཤ་ནོག། འོ་དེ་ཚང་མ་ད་གསུངས་པ་ཚང་མ་ང་ཏང་ལུས་ངག་ཡིད་གསུམ་ཀ་དེ་ཚང་མ་དགེ་བའི་ཕྱོགས་ལ་བཏང་ཤ་ན་དེ་སྡིག་པ་ནང་འཛེམ་སེ་བོར་ཆ། དེ་ནས་སེམས་ནང་ན་ཁྱད་དུ་འཕགས་པའི་ཁེན་ན་ད་དེ་ནས་ཆོ་ག་ནང་དེ་ཚང་མ་མ་ང་ཅན་བཞུགས་སེ་ཀྱང་། དེ་ན་ཚོགས་ལ་ཁེན་ན་ད་དོན་ཐང་མ་འདོན་ན་བཞུགས་ཤ་སྤི་ཀ་ནང་དེ་ནས་ཡང་ཁ་ཅི་ཡ་ཁེན་ན་མ་ན་དེ་ནས་བདེན་པའི་མ་ན་པད་དེ་གེ་སི་ཊིག་ཟེར་ར་ཚོགས་ད་གྲོད་པ་མི་བདེ་ཆ་ནང་དེ་ཟུག་གི་ནད་མང་པོའང་ཁེན་ན་ཡང་མ་ན་ཁོ་ང་ཏི་དེ་ནང་ཁོ་ལ་ང་ཏང་ད་ཐར་རྗེས་འཇུ་དང་འཇུ་ཆ་སི་དེ་ཚིར་ཁེ་ཡོད་དེ་ནོག་པ། དེ་གང་མ་རེ་སི་ཊི་ང་ཏང་ཨ་རམ་ཐོབ་སེ་ཉེ་ན་ལེ་དེའང་ཁེན་ན་མ་རྒྱལ་ལ་སྐྱོད་འདུག་ཟེར་འདུག་པ་ལེ། དེ་ན་ཚོགས་ལ་སུ་ཡ་ཁེན་ན་ང་ཀོ་ལེ་སི་ཊོ་རོལ་ཟེར་མཁན་ནང་དེ་ཟུག་ཡོད་མཁན་བི་པི་དེ་ཟུག་ཡོད་མཁན་དེ་ཚང་མ་ལ་ཁེན་ན་ང་ཏང་མང་པོ་བཟོ་སེ་ད་ཚ་ནང་དེ་ནང་མར་ནང་དེ་ཟུག་མང་པོ་ཟ་ལོག་པ་དུས་རྒྱུན་ལ་དེ་ངུ་ནང་ཁེན་ན་དེ་ནས་བི་པི་ཡང་མེད་མཁན་ cholesterol level down ཆ་ཆ་ཌའི་བི་ཊིས་ངུ་ན Sugar level down ཆ་ཆ་དོ་ཚོགས་སེ་ཡང་དེ་ནས་ང་ཏང་དེ་དོག་རི་ཡ་བཞུགས་ཤ་ནང་ཕྱག་མང་པོ་ཕུལ་ཤ་ནང་ང་ཏང་ལུས་ཀྱི་སྒྲིབ་པ་དག་ས་ཟེར་ནོ། ད་སྒྲིབ་པ་དེ་ནི་ཅི་དག་ཟེར་ཉོད་ཀ་ནི་ནག་ཏུ་ཚང་མ་དག་པ་རོམ་པོ་ཡོད་མཁན་གོ་ཕྲ་མོ་སོང་། ཀོ་ལེ་སི་ཊོ་རོལ་མང་པོ་ཡོད་མཁན་གོ་ལོ་སོང་། དེ་ནས་ང་ཏང་བི་པི་མང་པོ་ཡོད་མཁན་གོ་བི་པི་ཀོན་ཊོལ་སོང་། ཌའི་བི་ཊིས་ཡོད་མཁན་གོ་ཌའི་བི་ཊིས་ཀོན་ཊོལ་སོང་ན་ལུས་ཀྱི་སྒྲིབ་པ་དེ་དག་ཟེར་ནོ། ཡང་ཅི་དག་ཟེར། འོ་ལོ་ཚོགས་སེ་ཐབས་ལམ་མ་ཟབ་མོ་ནང་མ་ང་ཅན་ཅིག་བཞུགས་སེ་ཡིན་ཐིག་འདུག་བསམ། ང་རྒྱ་ཚོགས་ཤིག་མེ་རེ་ཞུ་བ་ངན་ཆ་མི་དྲག་མ་མང་པོ་རིང་མེད་ཆེ་ན། ད་དག་སེ་ཡང་དེ་ང་ཏང་དེ་ཝ་ཊི་སེབ་གུ་རུབ་རེ་ནང་དེ་ནས་ཨ་ཟུག་གོ་ང་ཏང་བསྙེན་གནས་སྨྱུང་གནས་ནང་དེ་ནས་ང་ཏང་ཐེག་ཆེན་གསོ་སྦྱོང་ཁྱད་པར་ཟེར་ལགས་པ། དེ་ན་སུ་ག་རེ་ཐེག་ཆེན་གསོ་སྦྱོང་པོ་མཁྱེན་ན་མི་སུ་དང་སུ་དེ་ནང་འབྲེལ་ཡ་ནོག་ཐེག་ཆེན་གསོ་སྦྱོང་པོ་མཁྱེན་ན་དགེ་སློང་གི་ཚུལ་ནང་དེ་ཚང་མ་ནེ་ན་མ་ནོག་མུར་ཁན་ན་དེ་ཟུག་རེ་ཟེར་ལགས། ང་དེ་ཚང་མ་མ་ན་ཏན་ཏན་ཅིག་མ་ན་མ་སོང་། ང་བསམ་ཆ་ལ་མཁྱེན་ན་ཅི་ཡ་ཟེར་ན་དག་ས་དགེ་སློང་ནང་དགེ་སློང་ངུན་དགེ་སློང་མ་ངུན་དགེ་ཚུལ་ངུན་དགེ་ཚུལ་མ་ངུན། དེ་ཚང་མ་མཁྱེན་ན་དག་ས་ཁོ་རང་བཞིན་ནི་མཁྱེན་ན་སྡོམ་པ་མ་ན་དགེ་སློང་ངུན་ལ་ 240 ཞེ་གྲངས་རེ། དགེ་སློང་མ་ངུན་ལ་ད་དེ་བ་ཚང་མ་ཡོད་ཁན་དགེ་ཚུལ་དེ་ཚང་མ་རང་བཞིན་ནི་ཁོང་སྡོམ་པའི་ཡོད་ནོ་ག་རེ། དག་ས་དེ་ཚང་མ་ཁོ་དེ་ན་ཆུད་དེ་ཡོད་པ་ཚང་མ། ད་དེ་ན་ཉམས་ཆག་ཆ་ན་དེ་ནས་གསོ་སྦྱོང་མཛད་ཅས་དོ་གསོ་བ་མཛད་ཅས། དེ་ཡང་ཉམས་ཆག་ཆ་ཁན་བོ་ལ་མཁྱེན་ན་ཀོན་ཕེ་ཤན་ཅོས་སེ་གསོ་བ་མཛད་ཅས་སི་ཚིར་ཁེག་ཡིན་ཐིག་འདུག་ཡིན་ཀྱང་ཡིན་ན་བསམ་ང་ད་གསོ་སྦྱོང་པོ་སྐྱོར་བ་སོང་ན་ད་ང་ཏང་མཁྱེན་ན་ཅང་ཨ་ཟུག་མེད་ཁན་སྔན་ལ་སྡོམ་པ་མེད་ཁན་ངུན་ན་ད་གསོ་སྦྱོང་བས་བསྙེན་གནས་གསོ་སྦྱོང་ཡིན་ན་ཁྱད་ཡོད་དེ་ཡིན་ཀྱང་གཅིག། གཉིས་པ་མཁྱེན་ན་བསྙེན་གནས་གསོ་སྦྱོང་ངུན་ཡིན་ན་མཁྱེན་ན་དེ་ནས་དུས་མང་པོའི་ཕི་ཡ་དུས་དེ་རིང་ན་བཟུང་སྟེ་ཉི་མ་སང་ད་ཙམ་གྱི་བར་དག་ས་ན་ཕར་ཐོ་རེ་སྔ་ཏོག་འདི་ཚག་པའི་བར་དུ་མེད་ན་ཟླའི་ཕི་ཡ་ལོའི་ཕི་ཡ་ཞག་མ་ཅོང་ཡའི་ཕི་ཡ་འདི་ཟུག་གི་ཕི་ཡ་ཨ་ཟུག་གི་ཕི་ཡ་མ་ཆི་ཡང་གསོ་སྦྱོང་གི་སྡོམ་པ་ ཞུ་བ་ད་ཐིག་འདུག་ཨ་ལེ། རང་བཞིན་ནི། དེ་ནས་དེ་སྲུང་བྱ་ཚང་མ་མཁྱེན་ན་འདི་ན་ང་ཏང་བསྙེན་གནས་སྨྱུང་གནས་སི་ནང་བརྒྱད། དེ་ནས་གསོ་སྦྱོང་ཡི་ནང་བརྒྱད་གཉིས་ཀ་ཙོགས་སེ་ཐིག་འདུག་ཡོད་པ། ད་གསོ་སྦྱོང་ཡི་སྐོར་ལ་ང་མང་པོ་ཞུ་མི་ཐུབ། བསྙེན་གནས་ནང་སྨྱུང་གནས་སི་སྐོར་པོ་ང་དེ་ན་ཙོགས་ཤིག་ཞུ་དེ་ཙོགས་ཤིག་ང་རང་དེ་ཟ་ན་ང་རང་ཞག་མ་ 11 བསྙེན་གནས་ཅིག་སྨྱུང་གནས་ཅིག་བསྙེན་གནས་ཅིག་སྨྱུང་གནས་ཅིག་འདུག་སེ་ཞག་ 11 ཅིག་འདུག་སྟེ་འདི་ཉམས་མྱོང་ནང་བཞིན་གྱི་འདི་ཟུག་ཞིག་འདུག་པིན་བསམ་སེ་ང་རང་ཚོར་ཁན་མཐོང་ཁན་ཡང་འདི་ཡུ་ཊུབ་ཡིན་ན་བོད་པ་དགེ་སློང་རེ་འདི་ཟུག་རེ་གསུང་བ་ཚར་འདུག་དེ་ཡང་དེ་དཔེ་ཆ་རེ་ཡ་ལྟས་ནེ་རི་ག་ དེ་བོ་སྡུམ་ཁྱོང་སེ་ན་ངེད་ཅག་ཚང་མ་ཐུགས་སྨན་སོང་ན་བསམ་སེ་ཡུ་ངེད་ཅག་ཚང་མའི་མདུན་ན་སྤྱན་ལམ་སྙན་ལམ་ཕུལ་ཡིན། ཆད་པ་ལྷག་པ་ནོར་བ་འཁྲུལ་བ་ཅིག་གཏོང་སོང་ན་ནི་དེ་བོ་ལ་མཁྱེན་ན་དེ་ནས་བཤགས་པ་གནང་། དང་གདན་གཅིག་ཞུ་བ་ནོག་ཕེ་ང་ཏང་དང་དེ་གདན་གཅིག་ཞུ་བར་བྱེད་ཙོག་གདན་གཅིག་ཞུ་ན་ང་ཏང་ད་རེས་ང་ཟེར་ཁན་ཙོག་ལ་ཞག་མ་ཅིག་ཅིག་བསྙེན་གནས་ཞག་མ་ཅིག་ཅིག་སྨྱུང་གནས་ཞག་མ་ཅིག་ཅིག་བསྙེན་གནས་ཞག་མ་ཅིག་ཅིག་སྨྱུང་གནས། ཞག་མ་ཅིག་ཅིག་པོ་ཉིན་གུང་ང་འདོན་ཆ་ཞག་མ་ཅིག་ཅིག་པོ་ཉི་མ་ཚེ་རེ་མི་འདོན་ཆ། དེ་བོ་སྤེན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 ་ཞུ་ད་ནོག་པ། གདན་གཅིག་ཞུ་ན་ཁ་ཅིག་ཤེས་ན་དེ་ནས་སྨྱུང་གནས་ལ་མ་བཞུགས་ས། ངག་མ་བཅད་ད་སྨྱུང་གནས་ལ་མ་བཞུགས་ས་མཁྱེན་ན་ཞག་དང་དེ་ན་ཉི་མའི་ན་དུས་ཅིག་ཅིག་གུང་ཚིགས་ཟ་ཁན་ནི་ཚིར་ཁ་མཁྱེན་ན་སྲུང་ཡིན་སྐྱོད་དང་དེ་བོ་ལ་གདན་གཅིག་ག་བཞུགས་སེ་ཞུ་རུ། སྐྱོད་པ་སང་དེ་ནས་ད་ང་ཏང་ཚང་མ་མཁྱེན་ན་ལྷག་པར་སྤྱན་རས་གཟིགས་མཁྱེན་ན་བྱིན་རླབས་ཡོང་ཞིག་ཡོང་ཕྲུ་གུ་ང་ཏང་གཞོན་ནུ་ཚང་མ། དེ་ནས་དག་ས་ཤ་རྒྱས་ཁྲག་རྒྱས་ནང་སྟོབས་ཤུགས་དེ་ཚང་མ་ཡོད་པའི་ཀ་བདེན་པའི་དེ་ནས་བསྙེན་གནས་སྨྱུང་གནས་བཟུང་དགོས་ཤ་སྟོབས་མ་ཁག་ཅན་ནས་མ་ན། ཨི་ཀ་ན་ངེད་རང་ངེད་ཀྱི་སེམས་ལ་འགྱུར་བ་མང་པོ་ཐེབས་ཤ་ན། དེ་ནས་མི་ཚེ་ཕི་ཡ་ཉམས་མྱོང་ནང་དེ་ནས་ང་ཏང་ཨེན་ཌུ་རན་སི་ཟེར་ཆ་མེད་ན་མ་ན། བསྙེན་གནས་སི་ད་སྨྱུང་གནས་ངུན་ཟུམ་སེ་སྟིང་ན་མཁྱེན་ན་ང་ཏོ་ངེད་ཅག་ན་མཁྱེན་ན་ང་སྤེ་ར་མ་ཟེར་ར་ང་མི་མ་ཚེ་རེ་ལྟོགས་རི་ཡ་འདུག་སེ་དེ་ཙམ་ཕྱག་ཕུལ་ལེ་ཡུ་ཅུ་བ་ཉན་ཧ་ལ་བསམ་སེ་རང་ཡིན་ན་སྤོས་པ་ཡ་སྐད་ཀྱང་ཅ་ཞིག་ཕིའང་མ་ན་ དེ་ནས་མ་ཁག་ཅན་ཡིན་ལ་ཆུང་ཁྱོག་ཐུང་སིལ་ཀང་ངོ་ཁྲོ་ངོ་ན་མ་ན་བསྙེན་གནས་སྨྱུང་གནས་ཟུམ་མ་ཙ་ཅིག་ང་ཡེ་རེ་ཚང་མ་ཞུས། ཕྱག་སྟོང་འཁོར་ལོས་བསྒྱུར་བའི་རྒྱལ་པོ་སྟོང་། སྤྱན་སྟོང་བསྐལ་པ་བཟང་པོའི་སངས་རྒྱས་སྟོང་། གང་ལ་གང་འདུལ་དེ་ལ་དེར་སྟོན་པ། བཙུན་པ་སྤྱན་རས་གཟིགས་ལ་ཕྱག་འཚལ་ལོ། སྐྱོན་གྱིས་མ་གོས་སྐུ་མདོག་དཀར། རྫོགས་སངས་རྒྱས་ཀྱིས་དབུ་ལ་བརྒྱན། ཐུགས་རྗེའི་སྤྱན་གྱིས་འགྲོ་ལ་གཟིགས། འཕགས་པ་སྤྱན་རས་གཟིགས་ལ་ཕྱག་འཚལ་ལོ། ཇུ་ལེ་ཚང་མ་ལ།